ဂီၤနံၤဟါနၤလၢအဂ့ၤ ပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိခိၣ်နၢ်သရၣ်သမါ ဃုာ်ဒီးပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲးနီၤ. ဒီးလၢဆၢကတီၢ်နၣ်ရံၣ်ခဲအံၤဒုး ပဟဲက့ၤတိၢ်လီၤကဒီးပသးလံနီၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်. ဒီးလၢခဲကနံၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ ယကဟဲတဲကဒီးတၢ်တဲပူတၢ်လၢပျၢၤလၢအသီတယုၢ်ကဒီးနၤနီၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်. ဒီးလၢတၢ်တဲပူတၢ်လၢပျၢၤလၢယကဟဲတဲအီၤလၢဆၢကတီၢ်နၣ်ရံၣ်ခဲအံၤန့ၣ် အမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ကစီၤပၤအထွံၣ်မိၢ်သူအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢပှၤကညီသၢဂၤအတၢ်တဲပူတၢ်လၢပျၢၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးကစီၤပၤအထွံၣ်မိၢ်သူအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢပှၤကညီသၢဂၤအတၢ်တဲပူတၢ်လၢပျၢၤတယုၢ်ဒုဒီး မ့ၢ်ကမၤကဒီးသးဒ်လဲၣ်ဒီး ပကအိၣ်ခိးဒိကနၣ်သကိးပၠးဝဲဒ်သိးသိးနီၢ်တထံၣ်ဒီးနီၤ. ဒီးတၢ်တဲဝဲဒၣ်လၢပျၢၤန့ၣ်နီၤ လၢဝ့ၢ်ဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်ပူၤန့ၣ်န့ၣ် ကစီၤပၤအိၣ်ဝဲဒၣ်တဂၤနီၤ. ဒီးကစီၤပၤတဂၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲန့ၣ်အဲၣ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်ဒိၣ်မးနီၤ, အဝဲန့ၣ်အဲၣ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်န့ၣ် အဝဲဘုၣ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်ဒီဒူၣ်ဒီဂီၢ်လၢအနူၢ်ပူၤကၠီပူၤန့ၣ်နီၤ. ဒီးကစီၤပၤတဂၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲဘုၣ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်န့ၣ် အိၣ်ညါအယီၢ်သူအိၣ် အယီၢ်ဝါအိၣ် အယီၢ်ဘီအိၣ် အိၣ်ညါမျိးမျိးနီၤ, အိၣ်ညါအမိၢ်အဖါဒီးဒံၣ်ဆံးဖိဆံးဒီဒူၣ်ဒီဂီၢ်နီၤ. ဒီးကစီၤပၤန့ၣ်နီၤ အဝဲဘုၣ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်န့ၣ် ပကတဲန့ၣ် ထွံၣ်တကျါန့ၣ်န့ၣ် အဖိန့ၣ် ဖးလီၤတဒူၣ်ဘၣ်တဒူၣ် တဂီၢ်ဘၣ်တဂီၢ်နီၤ, လဲၤဝဲတသိးဝံၤတသိးနီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့သ့ၣ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဘၣ်ဝဲဒၣ်တနံၤတခီဘၣ်တဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အထွံၣ်မိၢ်န့ၣ်လၢကျါအိၣ်ဝဲဒၣ်တဒု ထွံၣ်မိၢ်သူဖးဒိၣ်တဒုနၤနီၤ. ဒီးကစီၤပၤအထွံၣ်မိၢ်သူဖးဒိၣ်တဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပကတဲတၢ်တဘျီန့ၣ် ဒၢထီၣ်နၤဧၢနီၤ, အိၣ်ဒီးဒီးဟုးဒီးသးနီၤ. ဒီးကစီၤပၤအထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် တုၤလၢဒၢထီၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တဖျဲညါန့ၣ်ဒုး ဒၢထီၣ်န့ၣ် ထီၣ်ဘးလၢတဘျုးလါ 4 လါ 5 လါ 6 လါလံန့ၣ် အဖိဆံးတအိၣ်ဖျဲၣ်ဒံးဘၣ်နီၤ, တအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်အဖိဒံးဘၣ်. ဒီးကစီၤပၤန့ၣ်နီၤ ကွၢ်ဝဲဒၣ်အထွံၣ်မိၢ်သူတဒုဒီး ကလဲၣ်နီၤ ဒၢထီၣ်ဒီးထီၣ်ဘးလၢ 7 လါ 8 လါလၢအနံၣ်န့ၣ်ဒီး အဖိတအိၣ်ဖျဲၣ်ဒံး, ထွံၣ်မိၢ်တဒုဒီးဒၢယံၤတၢ်လံနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ် ကွၢ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်တဒုန့ၣ် တၢ်လီၤတိၢ်လီၤဆီဘၣ်အီၤနၤဧၢနီၤ. ကွၢ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်တဒုန့ၣ် တၢ်လီၤတိၢ်လီၤဆီဘၣ်အီၤဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တၢ်အံၤန့ၣ်မ့ၢ်ကဘၣ်မၤဘၣ်ကလဲၣ်နီၤ, ထွံၣ်မိၢ်တဒုဒီးအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်အဖိဖးယံာ်လံဒီး တအိၣ်ဖျဲၣ်နီတဘျီဒံးနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ် စံးဝဲဒၣ်အပျဲၢ်အဘီၣ်န့ၣ် ကဲနီၤ, သုလဲၤဃုန့ၢ်ဝၣ်စဝၣ်ယၤဝံၤဒံးနီၤ, သုမၢစဝၣ်ပှၤလၢအကွၢ်ထွံၣ်သ့သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲကွၢ်ဝဲဒၣ်မ့ၢ်ယထွံၣ်မိၢ်တဒု ဘၣ်မနုၤလဲၣ်နီၤ, ဒၢထီၣ်ဒီးတမီၢ်တၢ်လံဘၣ်နီၤ, အဖိဆံးတအိၣ်ဖျဲၣ်ဒံးဘၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ်အပျဲၢ်န့ၣ် မၢဝဲဒၣ်ပှၤဃုန့ၢ်ဝဲဒၣ်ဝံသရူးသရၣ်လၢကွၢ်ထွံၣ်သ့ ကွၢ်ထွံၣ်တၢ်ဆူးတၢ်ဆါသ့သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲကွၢ်ဝဲဒၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲဒၣ်ပကတဲသရူးသရၣ်လၢကွၢ်ထွံၣ်သ့သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲကွၢ်ဝဲဘျီန့ၣ်န့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ်, ကစီၤပၤဧၢနီၤ, နထွံၣ်မိၢ်တဒုအံၤဒုး အမ့ၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိဒုး အဖိဒုးတမ့ၢ်လၢထွံၣ်ဖိဘၣ်နီၤ, နတၢ်အံၤဒုးကဘၣ်အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢပှၤခူပှၤကညီလီၤ. ဒီးအဖိန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကမ့ၢ်ဝဲဒၣ်အပိာ်မုၣ်ခံဂၤ, ဒီးလၢအကျါန့ၣ် ကပၣ်ဒီးအပိာ်ခွါတဂၤ. ဒီးနထွံၣ်မိၢ်တဒုအံၤန့ၣ် မ့ၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤဝဲဒၣ်အဖိလၢပှၤကညီသၢဂၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ် ဆိကမိၣ်လီၤဝဲဒၣ်ဒီး မ့ၢ်ဝဲလဲၣ်နၤ, ယဘုၣ်ထွံၣ်အဒုပှဲၤပှဲၤအံၤန့ၣ် ယတထံၣ်ထွံၣ်ဟဲအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢပှၤကညီနီၢ်ခဲနီၢ်ခီၣ်နီၤ, လၢတၢ်တဘျီညါအံၤန့ၣ်ဒီး ကအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢပှၤကညီဒီး မ့ၢ်အလဲၤလိၣ်ကမၣ်သးကလဲၣ်. ပှၢ်ဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်က့ၤပှၤပျဲၢ်န့ၣ် လဲၤဃုကိးန့ၢ်သရူးသရၣ်လၢဒွးတၢ်သ့ လၢဝံသရၣ်လၢထိၣ်တၢ်ဒွးတၢ်သ့ မုၢ်မုၢ်နီၢ်နီၢ်တဂၤ မၢဟဲကွၢ်န့ၢ်ဝဲယထွံၣ်ဒံး, မၢဟဲဒွးန့ၢ်ယၤ ဘၣ်မနုၤဃိလၢကဘၣ်အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢပှၤကညီလဲၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အပျဲၢ်န့ၣ်လဲၤဃုကိးဝဲဒၣ်ဝံသရၣ်ဖးဒိၣ်လၢဒွးတၢ်သ့တဂၤနီၤ. ပှၢ်တဖျဲညါန့ၣ်ဒုး ဝံသရၣ်လၢဒွးတၢ်သ့တဂၤန့ၣ်ဒုး ဟဲတုၤလံနၤ. တုၤလၢဟဲတုၤလၢကစီၤပၤအိၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်ဝံသရၣ်ဖးဒိၣ်လၢဒွးတၢ်သ့တဂၤန့ၣ်, ကဲ နဒွးဘၣ်တထံၣ်အီၤ ယထွံၣ်မိၢ်တဒုအံၤန့ၣ် အဒၢလီၤန့ၣ်န့ၣ် ထီၣ်ဘးလၢတနံၣ်ဘျဲၣ်လံန့ၣ် အတအိၣ်ဖျဲၣ်အဖိဒံးဘၣ် ယထွံၣ်မိၢ်သူတဒုအံၤန့ၣ်, ဒီးပှၤဟဲတဲယၤလၢကသံၣ်သရၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢယထွံၣ်မိၢ်တဒုအံၤန့ၣ် မ့ၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်အဖိန့ၣ် ကအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်အဖိလၢပှၤကညီသၢဂၤ, အမုၣ်ခံဂၤ အခွါတဂၤန့ၣ် မ့ၢ်အမ့ၢ်ယၤ နဒွးန့ၢ်ဝဲယၤတထံၣ်. အဃိသတးန့ၣ်နီၤ မ့မ့ၢ်ယၤဒုးယတနာ်ဘၣ်, မ့မ့ၢ်လၢနၤဟီဒုးန့ၣ်ဒီး ယကမၢနဒွးပျးဝဲန့ၢ်ယၤတထံၣ်န့ၣ် နကဲလၢဝံသရၣ်ဖးဒိၣ်တဂၤညါဒီး. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပှၢ်တဖျဲန့ၣ်ဒီး ဝံသရၣ်ဖးဒိၣ်တဂၤန့ၣ်ဒုး မၢဝဲလဲၤဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်တဒုန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် ဝဲဟဲက့ၤပာ်လီၤတီတီဝဲဖဲဝံသရၣ်တဂၤန့ၣ် အမဲာ်ညါန့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ သရၣ်လၢဒွးတၢ်သ့တဂၤန့ၣ်ဒုး ကွၢ်ဃီၤဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်တဒုန့ၣ်ဘျီန့ၣ် ဒွးဝဲဒၣ်နီၤ. ဒွးဝဲဒၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲတဲဘၣ်န့ၢ်ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ်, ကစၢ်စီၤပၤဧၢနီၤ မ့ၢ်နထွံၣ်မိၢ်တဒုအံၤဒုး ကအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢပှၤကညီဒုးလီၤတံၢ်လီၤနီၤ. ကအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢပှၤကညီန့ၣ်သၢဂၤ, မုၣ်ခံဂၤဒီးခွါတဂၤဒုးလီၤတံၢ်လံ ကစၢ်စီၤပၤဧၢနီၤ. သနာ်က့ဟီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ နထွံၣ်မိၢ်တဒုအံၤန့ၣ်နီၤ လဲၤတဘၣ်ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်န့ၣ် အမ့ၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢပှၤကညီန့ၣ်န့ၣ် အတအိၣ်ဘၣ်ဒီးနၤဖဲအံၤဘၣ်နီၤ, အကအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢပှၢ်ပူၤလီၤနီၤ. အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်မနုၤဃိလၢတအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိဒံးဘၣ်လဲၣ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ တၢ်ဂ့ၢ်တၢတမံၤန့ၣ် ခီဖျိလၢထွံၣ်မိၢ်တဒုအံၤန့ၣ် အကမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်တၢ်သူတၢ်ပူၤ, ဒီးအဝဲန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိန့ၣ် အဖိသၢဂၤန့ၣ်န့ၣ် ကမ့ၢ်ပှၤသူပှၤပူၤသၢဂၤဒဲးလီၤ. ဒီးအဖိသၢဂၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တုၤလၢအဒိၣ်တုၤခိၣ်ပှဲၤဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဖိခွါန့ၣ်ကကဲထီၣ်ဘၣ်ကစီၤပၤ, မ့မ့ၢ်လၢအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကကဲထီၣ်ဘၣ်နီၢ်ပၤမုၣ် ဒီးခဲကနံၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ ခီဖျိလၢအဝဲန့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢနနူၢ်ပူၤစီၤပူၤအဃိန့ၣ်န့ၣ် အအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိတန့ၢ်ဘၣ်. နထွံၣ်မိၢ်တဒုအံၤန့ၣ်နီၤ ကဘၣ်လဲၤအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢပှၢ်ဖးဒိၣ်အပူၤလီၤ. အဃိသတးန့ၣ်နီၤ နမ့ၢ်ပျၢ်လီၤဘၣ်ဖုးအီၤလၢပှၢ်ပူၤဒီး အဝဲန့ၣ်ဒုး အကလဲၤအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်အဖိလၢပှၢ်ပူၤလီၤ. နမ့ၢ်ပာ်အီၤဖဲနနူၢ်ပူၤစီၤပူၤဖဲတၢ်လီၢ်ဖဲဒုးလ့ၤတက့ၢ် အအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်အဖိတန့ၢ်လၢၤဘၣ်နီၤ, အကဘၣ်အိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်အဖိလၢပှၢ်ပူၤလီၤ. ပှၢ်ဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤဒုးနၤတၢ်အံၤဒုးမၤတဘၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ, ထွံၣ်ဒီးအိၣ်ညါဒီးဒီဒူၣ်ဒီထၢဒီး တအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢပှၤကညီနီၢ်ခဲနီၢ်ခီၣ်လၢတၢ်တဘျီညါအံၤဒီး ကဟဲအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်အဖိလၢပှၤကညီဒုး မ့ၢ်အကဲထီၣ်ယသးဒ်လဲၣ်နီၤ. ဒီးထွံၣ်ဒီး ယဘုၣ်ကိးဒုဒဲးဒီးအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢယနူၢ်ပူၤစီၤပူၤသ့ဒီး လၢတၢ်တဘျီညါအဘၣ်လဲၤအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤအဖိလၢပှၢ်ပူၤဒုး တၢ်အံၤဒုးယပျၢ်ယထွံၣ်ဟးဖးဒီးယၤဒုး ယသူၣ်တတိၤသးတတိၤဘၣ်နီၤ, ယထွံၣ်န့ၣ် ယအဲၣ်အီၤကိးဒုဒဲးလီၤ. ယၤအံၤန့ၣ် ယမ့ၢ်ကစီၤပၤတဂၤလၢအဲၣ်ထွံၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ယထွံၣ်ဒုးဟးဖးဒီးယၤတသ့နီတဒုဘၣ်. ယထွံၣ်ဒုးကဘၣ်အိၣ်ဒီးယၤဖဲကိးဒုဒဲးလီၤနီၤ. ပှၢ်ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ် တုၤလၢအဝဲတဲန့ၢ်ဝံလၢဒွးတၢ်တဂၤန့ၣ် ကန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဝံတဂၤန့ၣ်ဒုးတဲဘၣ်န့ၢ်ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ်, ကစၢ်စီၤပၤဧၢ နီၤ မၤတဘၣ်ဘၣ်နီၤ, ဝဲဒုးနထွံၣ်ဒီးနကစၢ်လီၤ ကွၢ်လၢနတၢ်ဘၣ်သးလီၤ. မ့မ့ၢ်လၢယၤဒုး ယမူယဒါအိၣ်လၢနမၢယဟဲဒွးန့ၢ်နၤဒီး ယဒွးပျးနၤလီၤနီၤ, လၢယကဘၣ်တဲနၤလၢတြီနၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢကစၢ်အံၤကစၢ်ဘၣ်ဒ်အံၤဒ်နုၤဒုဒီး ယတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်တအိၣ်ဘၣ်. သနာ်က့ဟီဒုဒီး ဒ်ယမူယဒါအိၣ်လၢနဟ့ၣ်ယၤလၢယကဘၣ်ဒွးန့ၢ်နၤအသိးန့ၣ်ဒုဒီး ခဲန့ၣ်ဒုးယဒွးန့ၢ်နၤဒုး အဆၢဟဲထီၣ်ယါလီၤမၢ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တုၤလၢဝံတဂၤန့ၣ် ဒွးတၢ်ဝံၤဘျီဒီး အဝဲက့ၤက့ၤဝဲဒၣ်လၢအကစၢ်တၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးအလီၢ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်တဒုန့ၣ် ဆိကမိၣ်လီၤဝဲဒၣ်လၢအသးပူၤန့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်တဒုန့ၣ် ဆိကမိၣ်လီၤဝဲဒၣ် ယၤဒုး ယအိၣ်ဖဲကစီၤပၤအနူၢ်ဒုတသ့ဘၣ်နီၤ, ယမ့ၢ်အိၣ်ဖဲယယံၤဒုတမ့ၢ်လၢယကအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်ဘၣ်ယဖိဘၣ်, ယကဘၣ်ဟးဝံဒီးယဖိလၢယဟၢဖၢပူၤဖဲကစီၤပၤအနူၢ်ပူၤအံၤလီၤနီၤ. ဒီးထွံၣ်မိၢ်တဒုန့ၣ် ဆိကမိၣ်လီၤဝဲဒၣ်လၢအသးပူၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထုးလီၤဝဲတၢ်ကူၣ်လၢကစံၣ်ဖျိးထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢကစီၤပၤအနူၢ်ပူၤလၢကစီၤပၤအတၢ်ပၢပူၤနီၤ. ဒီးထွံၣ်မိၢ်တဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထုးထီၣ်တၢ်ကူၣ်လၢကစံၣ်ဖျိးထီၣ်က့ၤဝဲလၢကစီၤပၤအနူၢ်ပူၤဝံၤဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အကလဲၤအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်က့ၤအဖိဆံးဝဲဒၣ်လၢပှၢ်ဖးဒိၣ်အပူၤလၢ ပှၤကညီတထံၣ်နီတဂၤဘၣ်အလီၢ်န့ၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဒ်အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်အသိးန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပှၤကညီတပာ်သူၣ်ပာ်သးမဲာ်တလံၣ်ဆၢကတီၢ်လၢကစီၤပၤအခ့အပှၤမံမုာ်သပ့ၤလၢမုၢ်နၤဆၢကတီၢ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် ဝဲဟူးလီၤဝဲဒၣ်ကစုကစုနီၤ. ထွံၣ်မိၢ်သူ ထွံၣ်မိၢ်ဒၢသူတဒုန့ၣ်န့ၣ် ဝဲဟူးထီၣ်ဝဲဒၣ်ကစုကစုလီၤဒီး ဝဲဟးစံၣ်ဖျိးထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢကစီၤပၤအနူၢ်ပူၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲစံၣ်ထီၣ်ဟးထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢကစီၤပၤအနူၢ်ပူၤဝံၤဘျီန့ၣ်ဧါနီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ် အဝဲလဲၤဝဲထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢကစၢၢ်ဖးသူအလူလၢပှၢ်ဖးဒိၣ်ဖးယီၤပှၢ်မုၢ်သီထိအပူၤန့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူဖးဒိၣ်တဒုန့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်လၢကစၢၢ်ဖးဒိၣ်ဖးသူလၢပှၢ်ဖးဒိၣ်ဖးယီၤအပူၤဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲကလဲၤအိၣ်ဖျဲၣ်အဖိဆံးနၤဧၢနီၤ ဖဲန့ၣ်န့ၣ် ဒီးထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲလဲၤဃုဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်ဒ်သိးလၢကလဲၤအိၣ်ဖျဲၣ်အဖိဆံးအလီၢ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ လဲၤဃုဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တတီၤတတီၤန့ၣ် မ့ၢ်ကဘၣ်လဲၤအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်အဖိဆံးဖဲလဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ် အဝဲလဲၤလဲၤလဲၤ လဲၤဃုဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်ဘျီန့ၣ် လဲၤထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢလ့အိၣ်တပူၤနီၤ. လဲၤထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢလ့ပူၤတပူၤလီၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ် ကွၢ်ဃီၤဝဲဒၣ် အါနီၤ လ့ပူၤဖးဒိၣ်တဆူအံၤဒု ယမ့ၢ်လဲၤအိၣ်ဖဲန့ၣ်ဒုဒီး ယအိၣ်ဖျဲၣ်ယဖိဆံးဒုကဂ့ၤလီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် ဒ်အဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်အသိးန့ၣ်ဒီး အဝဲလဲၤဝဲနုာ်ဝဲဒၣ်လၢပှၢ်ဖးဒိၣ်ဘ့ၣ်န့ၣ်အပူၤလၢလ့ဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ်အပူၤန့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ် အဝဲလဲၤဝဲနုာ်ဝဲဒၣ်လၢလ့ဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ်အပူၤဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ လဲၤကွၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်လၢဘၣ်ဘၣ်လၢတၢ်လီၢ်မုာ်မုာ်လၢအအိၣ်ဝဲသ့အလီၢ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲလဲၤဆ့ၣ်နီၤအိၣ်ဝဲဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်ဧါနီၤ ဆ့ၣ်နီၤအိၣ်ဘှံးဝဲဖဲန့ၣ် တယံာ်တမီၢ်တကၠိတလီၢ်ဖဲလ့ပူၤဘျီန့ၣ် တကၠိဖိလီၤန့ၣ် ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ် ဟဲအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အဖိလၢပှၤကညီသၢဂၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ် အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤဝဲဒၣ်အဖိလၢပှၤကညီသၢဂၤဝံၤဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကွၢ်ဝဲဒၣ်အဖိန့ၣ်ဒီး အဝဲမ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢပိာ်မုၣ်ဖိခံဂၤဒီးပိာ်ခွါဖိတဂၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ် ကွၢ်ဃီၤဝဲဒၣ်အဖိန့ၣ် ဟဲအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤလၢပှၤကညီသၢဂၤဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကွၢ်လုၢ်ဒိၣ်လီၤဝဲဒၣ် ဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်ဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်ခံဂၤဒီးအဖိခွါတဂၤလၢအနုၢ်နီၤ. ဒုးအီၣ်ဝဲဒၣ်အဖိနုၢ်န့ၣ်နီၤ မ့မ့ၢ်အဖိလၢပှၤကညီသၢဂၤန့ၣ်ဟီဒီး အီၣ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် အနုၢ်ထံန့ၣ်နီၤ အီၣ်ဝဲဒၣ်အမိၢ်နုၢ်ထံန့ၣ်နီၤ. ဒီးထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကွၢ်လုၢ်ဒိၣ်လီၤဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်ဖိခွါသၢဂၤန့ၣ် တဆီဘၣ်တဆီနီၤ ဒုးအီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအနုၢ်ထံနီၤ. ဒုးအီၣ်လီၤဝဲဒၣ်လၢအနုၢ်ထံဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပမ့ၢ်တဲက့ၤလၢဖုၣ်န့ၣ်ဒီး ကွၢ်ဒိၣ်လီၤဝဲဒၣ်တဆီတဆီတုၤလၢ အဖိမုၣ်ဖိခွါသၢဂၤန့ၣ် ဒိၣ်တုာ်ခိၣ်ပှဲၤမုၣ်ကနီၤဖိသၣ်ခွါဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲတဲဘၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်ဖိခွါသၢဂၤန့ၣ်နီၤ ဖိမုၣ်ဖိခွါသ့ၣ်ဧၢနီၤ ဒီးနသုနီၢ်ဒိၣ်လီၤလံခဲန့ၣ်နီၤ, နသုအိၣ်လၢတၢ်လီၢ်ဖဲဒုဒီး နသုတထံၣ်ဘူးဘၣ်ပှၤကညီဘၣ်နီၤ. နသုဝဲဒၣ်ဒုဒီး နသုဒိၣ်လီၤဘၣ်ဒီး နသုပၢ်တအိၣ်ဘၣ်, အိၣ်ဒၣ်နသုမိၢ်လီၤနီၤ. နသုမိၢ်ဒုမ့ၢ်ဒၣ်ယၤလီၤနီၤ. နသုမိၢ်ဒုဒီး တမ့ၢ်ပှၤကညီဘၣ်, မ့ၢ်ဒၣ်ယၤထွံၣ်မိၢ်သူလီၤနီၤ. ဒီးနသုအိၣ်တၢ်လီၢ်ဖဲအံၤန့ၣ်နီၤ, မိၢ်အဲၣ်ဒိးတဲဘၣ်နသုလၢ အဝဲနသုမ့ၢ်ဟးန့ၣ်နီၤ, တဘၣ်လိၣ်ဟးယံၤယံၤတဂ့ၤနီၤ. သုမ့ၢ်ဟးယံၤယံၤန့ၣ် သုမ့ၢ်တိၢ်လီၤဘၣ်ဖုးသးဒီးပှၤကညီန့ၣ်ဒီး ပှၤကညီကက့ၤကိးဘၣ်ဖုးနသုလၢဒူပူၤသဝီပူၤနီၤ. ဒီးမိၢ်မ့ၢ်အဲၣ်ဒိးတဲဘၣ်နသုန့ၣ်နီၤ, သုဟးန့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤ အခ့အပှၤအပျဲၢ်အဘီၣ် အဆွေမျိုး မ့ၢ်ထံၣ်ဘၣ်ဖုးနသုန့ၣ်နီၤ, ကစီၤပၤအခ့အပှၤကက့ၤကိးနသုလၢအနူၢ်အကၠီၤလီၤနီၤ. နသုမ့ၢ်ဟးန့ၣ်နီၤ တဘၣ်လိၣ်ဟးယံၤယံၤတဂ့ၤ. အိၣ်လၢလ့ပူၤအံၤနီၤ, မ့ၢ်ဟးန့ၣ် ဟးဖဲတယံၤတဘူးကဲလံနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ထွံၣ်မိၢ်သူန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ဒ်အဝဲတဲဘၣ်အဖိမုၣ်ဖိခွါသၢဂၤအသိးန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, အဖိမုၣ်ဖိခွါသၢဂၤန့ၣ်အၢၣ်လီၤအီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ပကတဲဝဲဒၣ် ဟးဆူၣ်တစဲးဖိနီၤ. ဒ်အမိၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူတဲအီၤအသိးန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, တဘျီတခီၣ်န့ၣ်န့ၣ် တဘၣ်သးဒိကနၣ်အမိၢ်ကလုၢ်ဘၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢ အဖိလၢအပိာ်ခွါတဂၤန့ၣ်ဟီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, အမိၢ်န့ၣ် မ့ၢ်တဲအီၤလၢဟးတဂ့ၤန့ၣ် တဟးဘၣ်နီၤ. ထီဘိန့ၣ် အဒိကနၣ်ဝဲဒၣ်အမိၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူအကလုၢ်လီၤနီၤ. ဒီးဘၣ်တနံၤတခီၣ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် အဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်န့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်အမိၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူန့ၣ်နီၤ, မိၢ်ဧၢနီၤ, အဝဲဒၣ် ပဘၣ်သးလဲၤဟးသးလၢထံကျိနံၤမီၢ်နီၤ, တခီမ့ၢ်လၢ တခီမ့ၢ်ပဒိၣ်ထီၣ်ဘၣ်တဆီဘၣ်တဆီအံၤန့ၣ်နီၤ, ပတလဲၤဟးလိာ်ကွဲဘၣ်လၢထံကျိ ဟးအီၣ်လၢထံ ဟးပီၢ်လိာ်ကွဲဘၣ်ထံနီတဘျီဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ်မီၢ် မိၢ်ဒီးမ့ၢ်ဘၣ်သးန့ၣ်ဟီဒုဒီး အဝဲဒၣ်ဒုး ပဘၣ်သးလဲၤအီၣ်လုၢ်သးထံလၢထံကျိပူၤမီၢ်နီၤ, ယၤဒီးယနီၢ်ခံဂၤနီၤ, ပဒီပုၢ်ဝဲၢ်ပိာ်မုၣ်ခံဂၤအံၤ ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်နီၤ, ဖိမုၣ်ဖိဧၢနီၤ, နသုကလဲၤဟးအီၣ်လၢထံလၢထံကျိန့ၣ် တၢ်ဘၣ်ယိၣ်ဧိၤနီၤ, မိၢ်ဘၣ်ယိၣ်ဒၣ်လၢနသုဂီၢ်နီၤ. မိၢ်ဘၣ်ယိၣ်လၢနသုမ့ၢ်ဟးအီၣ်လုၢ်ထံန့ၣ်နီၤ, ပှၤခူပှၤကညီမ့ၢ်ထံၣ်သုဒီး ပှၤခူပှၤကညီကက့ၤကိးဘၣ်ဖုးနသုလၢ အဒူသဝီဒီးကက့ၤကိးဘၣ်သုဒီး မိၢ်တထံၣ်ဘၣ်နသုလၢၤဘၣ် ဘၣ်ဖုးမၢ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဖိမုၣ်ခံဂၤဟီဒုန့ၣ်န့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်အီၤန့ၣ်, ဒီးမိၢ်ဒၣ်ဒီး နတအဲၣ်ပဟးလီၤဒီး ပဘၣ်သးဟးလိာ်ကွဲတဘျီတခီၣ်ယံမၢ နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ခီဖျိလၢအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ် တဲဘၣ်အီၤန့ၣ်ဘျီဒီး မိၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူဒုဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တဲဘၣ်န့ၢ်အဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်, ဒီးနသုမ့ၢ်လဲၤဒီးလဲၤယၤနီၤ, လဲၤအီၣ်လုၢ်ထံယံာ်ယံာ်တဂ့ၤနီၤ ဖိမုၣ်နီၤသ့ၣ်. နသုမ့ၢ်လဲၤအီၣ်လုၢ်ထံဒီး လဲၤအီၣ်လုၢ်ထံတကၠိၢ်တလီၢ်ကဲလံနီၤ. နသုအီၣ်လုၢ်ထံယံာ်ယံာ်ဒီး ခဲမုၢ်ကၢၤဒီး ပှၤကညီလၢဟးလၢပှၢ်ပူၤသ့ၣ်မနၤ မ့ၢ်ထံၣ်ဘၣ်ဖုးနသုဒီး ကက့ၤကိးဘၣ်ဖုးနသုနီၤ. နသုဝဲဒၣ်န့ၣ်နီၤ နသုဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤဂ့ၤဝါဝါနီၤ, ခဲမုၢ်ကၢၤန့ၣ်ဒီး ပှၤမ့ၢ်ထံၣ်နသုဒီး ပှၤကသူၣ်လီၤသးကွံဘၣ်ဖုးနသုနီၤ. နသုမ့ၢ်လဲၤအီၣ်လုၢ်ထံန့ၣ် လဲၤအီၣ်လုၢ်ထံတကၠိၢ်တလီၢ်ကဲလံနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပကတဲဒီးထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်ဒီး ဒ်အဘၣ်သးလဲၤအီၣ်လုၢ်ထံလၢထံကျိပူၤန့ၣ်ဒီး အဃ့ခွဲးလၢအမိၢ်အိၣ်ဝံၤဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အသုဒီပုၢ်ဝဲၢ်ပိာ်မုၣ်ခံဂၤန့ၣ်ဒီး လဲၤဃုအီၣ်လုၢ်ဝဲဒၣ်ထံလၢထံကျိပူၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢအဖိခွါတဂၤန့ၣ်ဟီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တဟးဘၣ်နီၤ, ထီဘိန့ၣ်ဒိကနၣ်ဝဲဒၣ်အမိၢ်ကလုၢ်နီၤ. အမိၢ်မ့ၢ်မၢအိၣ်လၢလ့ပူၤဒီး အိၣ်လၢလ့ပူၤ, အမိၢ်မ့ၢ်တဲအီၤဟးဒီး ဟး, အမိၢ်မ့ၢ်မၢဟးပိာ်အမိၢ်ခံဒီးဟးနီၤ, အမိၢ်မ့ၢ်တဲလၢဟးတဂ့ၤဒီးတဟးဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲလၢပကတဲထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် အဖိမုၣ်ခံဂၤလဲၤအီၣ်လုၢ်ထံလၢထံကျိဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပှၤတဘျီညါန့ၣ် အသုဒီပုၢ်ဝဲၢ်ပိာ်မုၣ်ခံဂၤန့ၣ် ဒုးအီၣ်လုၢ်ထံသူၣ်ခုသးခု ကိးပသူကိးပလီၢ် ဂဲၤလိာ်ကွဲပှီၢ်ထံနီၤ, ဝဲၤလီၤသးဒီးထံန့ၣ် တၢ်မုာ်ဘၣ်အီၤဂ့ၤမးနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်ခံဂၤန့ၣ် အီၣ်လုၢ်ထံလီၤန့ၣ် တၢ်ပကတဲ အဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤမးနီၤ, ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်န့ၣ် ဒိၣ်တၢ်ညၣ်ဝါဝါ မဲာ်တူၢ်ဆူၣ်တူၢ်သူ မဲာ်ချံကရံၣ်ဒံၣ်နီၤ, ပကတဲနီၤဖံးဖိဂီၤကွဲနီၤ, ခိၣ်သၣ်ဃံဆူၣ်ဖးထီ ခိၣ်သၣ်ဃံဆူၣ်တီၢ်ဂ့ၤမးနီၤ. အသုဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်ခံဂၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ခိၣ်သၣ်ဃံဆူၣ်တီၢ်ဧါတတီၢ်ဧါန့ၣ်နီၤ, ခိၣ်သၣ်ဃံဆူၣ်တီၢ်ပယၤထီပယၤနီၤ. ဒီးဖဲလၢအဝဲသ့ၣ်အီၣ်လုၢ်ထံလၢထံကျိပူၤလီၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တဲလီၤသးခံဂၤန့ၣ်, တၢ်အံၤဒီး အဝဲပမိၢ်တဲဘၣ်လၢမ့ၢ်ဟဲအီၣ်လုၢ်ထံန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဟဲအီၣ်လုၢ်ထံယံာ်ယံာ်တဂ့ၤနီၤ. တၢ်အံၤဒီးအီၣ်လုၢ်ထံဘၣ်လၢထံကျိပူၤခဲန့ၣ်တဘျီလီၤဒီး မုာ်တၢ်ဒုဒု ပကအီၣ်လုၢ်ထံကးကးဝံၤမးပကက့ၤ. ခဲမုၢ်ကၢၤဒီးပမ့ၢ်ဃ့ဟဲမိၢ်လၢခံတဘျီဒီး မိၢ်တအဲၣ်ဒိးဘၣ်ဒီး အဃိသတးန့ၣ် ပကအီၣ်လုၢ်ထံတၢ်တဘျီညါဒီး ပကအီၣ်လုၢ်ထံဘျဲဘျဲလီၤနီၤ. အသုဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ်တဲလီၤသးယါန့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အသုဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် အီၣ်လုၢ်ဝဲဒၣ်ထံလၢထံကျိပူၤန့ၣ် ဂဲၤလိာ်ကွဲထံ ပှီၢ်ထံ ဂဲၤလိာ်ကွဲဝဲၤလီၤသးထံနီၤ. ဒီးတၢ်တနံၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပမ့ၢ်တဲန့ၣ်ဒီးလၢဖုၣ်န့ၣ်ဒီးကစီၤပၤန့ၣ် အိၣ်ပကတဲလၢကစီၤပၤလၢ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်ဒီးနီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူ အကစီၤပၤန့ၣ်နီၤ ပကတဲထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်အကစီၤပၤန့ၣ် အိၣ်လၢအနူၢ်ပူၤကၠီၤပူၤန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်အခ့အပှၤအပျဲၢ်န့ၣ်နီၤ, ဖိသ့ၣ်လံၤသ့ၣ်ခ့သ့ၣ်ပှၤသ့ၣ်ဧၢနီၤ ယအိၣ်တၢ်တနံၤညါဒုး ယတၢ်ကၢၣ်တၢ်ကျူယသးတၢ်ဒုးဒီး ယဘၣ်သးဟးလိာ်ကွဲမၤသးလၢ ပှၢ်လၢ်လၢကစၢၢ်ခိၣ်ကလိကျါ ဟးလိာ်ကွဲ ဟးကွၢ်ဝဲသ့ၣ်ဖိဝၣ်ဖိ ဟးလူၤဃုကွၢ်ဝဲဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိ ဟးဆှၣ်ဝဲဒၣ်လၢထံဖိကျိနံၤနီၤ. အဃိန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ခဲကနံၣ်အံၤဒုးဒီး တၢ်တနံၤညါဒုးဒီး ယကဟးလိာ်ကွဲဝဲနီတထံၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပမ့ၢ်တဲလၢဖုၣ်န့ၣ်ဒီးထွံၣ်မိၢ်သူ ပကတဲလၢကစီၤပၤလၢအဘုၣ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူတဂၤန့ၣ်န့ၣ် ပကတဲကစီၤပၤတဂၤန့ၣ်သ့နီၤ အဝဲန့ၣ် အဝဲကိးလီၤဝဲဒၣ်အခ့အပှၤအပျဲၢ်န့ၣ်ဒီး ဟးလိာ်ကွဲနီၤ ကလဲၤဟးလိာ်ကွဲဝဲဒၣ်လၢ ပှၢ်ဖးဒိၣ်အပူၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤတဂၤန့ၣ်ဒီး အဝဲဖဲန့ၣ် ကိးလီၤဒီးအခ့အပှၤဒီးအပျဲၢ်လီၤ လဲၤဟးလိာ်ကွဲဝဲဒၣ်လၢပှၢ်ဖးဒိၣ်အပူၤန့ၣ်နီၤ. လဲၤဟးလိာ်ကွဲဝဲဒၣ်လၢပှၢ်ဖးဒိၣ်အပူၤဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲကိးလီၤဝဲဒၣ်ဒီးအဖိခွါခံဂၤနီၤ ပကတဲဒီးကစီၤပၤန့ၣ်နီၤ ကိးလီၤဝဲဒၣ်ဒီးအဖိခွါခံဂၤ ဒီးကစီၤပၤဒီးအဖိခွါအိၣ်ခံဂၤနီၤ ကိးလီၤဝဲဒၣ်ဒီးအဖိခွါခံဂၤဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပိာ်အသးခံဒီးဒီဖိပၢ်သၢဂၤဒီးအခ့အပှၤအပျဲၢ်ဘျီဒုဒီး လဲၤဝဲဒၣ်လၢပှၢ်ဖးဒိၣ်ပူၤန့ၣ် အသုသ့ၣ်လဲၤလဲၤလၢပှၢ်ဖးဒိၣ်ပူၤဘျီန့ၣ်န့ၣ် ပကတဲန့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၢ်ဖးဒိၣ်တဘ့ၣ်လၢထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် လဲၤအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အဖိလီၢ်ပှၢ်ဖးဒိၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ် အဝဲလဲၤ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 ဒီးအခ့အပှၤဒီးအပျဲၢ်န့ၣ် သီၣ်ညါဒီဒူၣ်ဒီဂီၢ်နီၤ ဝဲဟးလၢကျဲန့ၣ် တဲဒၣ်သီၣ်ညါပလိာ်ပၢ်လၢ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤဒီးအခ့အပှၤအပျဲၢ်န့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဝဲဒၣ်ထံကျိတဘိခီလၢ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် အဖိမုၣ်လဲၤအီၣ်လုၢ်ဝဲဒၣ်ထံကျိတဘိန့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ လုၢ်ထံလၢထံကျိဘျီန့ၣ် နၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢပှၤကညီကလုၢ်ဟဲသီၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အသုဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်ခံဂၤန့ၣ်တဲလီၤသး, ဟ့ၣ် နီၤ နကနၣ်ဝဲလဲၣ်န့ၣ် ပှၤကညီကလုၢ်ဟဲသီၣ်တဒူၣ်မ့ၢ် ဟဲသီၣ်ညါဒီဒူၣ်ဒီဂီၢ်ဒီး မ့ၢ်ပှၤကညီဖဲလဲၣ်ဒၣ်အံၤ မ့ၢ်ပှၤဃုခးဝဲဒၣ်လၢပှၢ်ပူၤဧါ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အသုဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်ခံဂၤန့ၣ် ပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်နီၤ, မ့မ့ၢ်လၢအနီၢ်တဂၤန့ၣ်ဟီန့ၣ် ကက့ၤစံၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ မ့မ့ၢ်လၢအဒ့မုၣ်တဂၤန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်အနီၢ်န့ၣ်, နီၤ က့ၤစံၣ်တဂ့ၤ ခဲမုၢ်ကၢၤပှၤကညီကထံၣ်ဘၣ်ဖုးနၤ, မိၢ်တဲဝဲဒၣ်လၢ ပှၤကညီမ့ၢ်ထံၣ်ဘၣ်န့ၣ် ပှၤကညီကက့ၤကိးဘၣ်ဖုးဝဲအဃိသတးန့ၣ် တဘၣ်လိၣ်စံၣ်တဂ့ၤ အိၣ်ခိးကွၢ်လၢပှၤကညီမ့ၢ်လဲၤတလၢမး. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ သုဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်ခံဂၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢထံကျိပူၤန့ၣ် စံၣ်လီၤသးနီၤ ပာ်ဖျါခိၣ်သၣ်ဃံဂၤဖျၢၣ်ဂၤဖျၢၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ခိးကနၣ်ဝဲဒၣ်နီၤ မ့ၢ်ပှၤကညီတရီန့ၣ် မ့ၢ်ကဟဲတုၤလၢအဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဧါ မ့ၢ်ကလဲၤတလၢအဝဲသ့ၣ်ဧါ. ပှၤမ့မ့ၢ်လၢကစီၤပၤဟီန့ၣ်ဒီး ဟဲဒီးအခ့အပှၤဒီးအပျဲၢ်အဘီၣ် ဟဲဒီးပှိၢ်တၢ်တဲတၢ်သီၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢလီၤန့ၣ် ဟဲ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 ဘျီဒီးတုၤဝဲဒၣ်လၢထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ် အီၣ်လုၢ်ထံအလီၢ်န့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ် ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပကတဲထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ် အီၣ်လုၢ်ထံလီၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ် ကွၢ်ဃီၤလီၤထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ပိာ်မုၣ်ဖိခံဂၤန့ၣ် အီၣ်လုၢ်ထံလီၤန့ၣ် စံးဝဲဒၣ်, ဝ့ၢ် တၢ်ပိာ်မုၣ်ခံဂၤန့ၣ်ဒီး နသုဟဲအီၣ်လုၢ်ထံလဲၣ် နသုဟဲမၤမနုၤလီၤ နတၢ်န့ၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဒီးပကတဲထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်ဒီးတဲ, ပဟဲဟးအီၣ်လုၢ်ထံမး ပဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤဒီး ပအိၣ်ပတၢ်ကၢၣ်တၢ်ကျူတၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤဒီး ပဟဲဟးအီၣ်လုၢ်ထံလၢပှၢ်ပူၤမးနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤအဖိခွါခံဂၤန့ၣ် ဒုးကွၢ်ဃီၤဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ် အီၣ်လုၢ်ထံဘျီန့ၣ် ကွၢ်ဝဲဒၣ်အတၢ်ဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤနၤဧၢနီၤ, အတၢ်ညၣ်ဝါဝါ မဲာ်တူၢ်ဆူၣ်သူသူ မဲာ်ချံကရံၣ်သူဂ့ၤမးနီၤ, ခိၣ်သၣ်ဃံဆူၣ်သူသူတီၢ် ခိၣ်သၣ်ဃံဆူၣ်ဖးထီ ဒီးပျုၤဖိဒီးဂီၤပအဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤအဖိခွါလၢအဒိၣ်တဂၤန့ၣ်နီၤ တဲဘၣ်န့ၢ်ကစီၤပၤန့ၣ်, ပၢ် ပှၤတၢ်ပိာ်မုၣ်ခံဂၤအံၤ ဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤရၤလံ ယဘၣ်သးလီၤကီမးလၢယမါလဲၣ် ပၢ်ဧၢနီၤ. တခီမ့ၢ်ယဒိၣ်လီၤလၢခူပူၤဝ့ၢ်ပူၤ လၢနထံနကီၢ်ပူၤ လၢနနူၢ်ပူၤစီၤပူၤန့ၣ် ယတထံၣ်ဘၣ်ပိာ်မုၣ်ဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤ ဒိၣ်တၢ်ဝါဘၣ်မဲာ်ဘၣ်နါယၤနီတဂၤဘၣ်ပၢ်. လၢတၢ်ခံဂၤအံၤဒုး ယကွၢ်ဂ့ၤမးခံဂၤဒဲးလီၤနၤပၢ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤအဖိခွါလၢအဆံးတဂၤဒုဒီးတဲန့ၢ်ဒီးပၢ်ဒီး, ပၢ် ယၤနာ်က့သ့ၣ် ယကွၢ်ဂ့ၤယ့နီၤ ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်ခံဂၤဒီး မ့ၢ်အဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤဒီးတၢ်ဒုးပၢ်, တၢ်အံၤဒုးဘၣ်က့ၤကိးက့ၤလၢနူၢ်ပူၤဧါသၢ, ဘၣ်က့ၤပာ်ကဲလၢနဒ့ၣ်မုၣ်ဧါသၢပၢ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ်တဲဘၣ်န့ၢ်အဖိခွါခံဂၤန့ၣ်, ဟါ သုတဘၣ်ဟးတဲဒၣ်ယၤန့ၣ်တဂ့ၤ, ခဲမုၢ်ကၢၤဝဲကပျံၤနသုဒီး ပှၤကစံၣ်ဘၣ်ဖုး, အိၣ်ခိးဆိ, သုတဲဒၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်ယၤန့ၣ်တဂ့ၤ ပှၤကနၢ်ဟူဘၣ်ဖုးနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ်အဝဲ တဲန့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤပိာ်မုၣ်ဖိ ပကတဲထွံၣ်မိၢ်သူဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်န့ၣ်, ဒီးမ့ၢ်ကဲနသုခံဂၤအံၤန့ၣ် နသုအိၣ်သဝီဖဲလဲၣ်နီၤ, နသုအိၣ်တၢ်လီၢ်ဖးယံၤညါဧါ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်န့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်ကစီၤပၤန့ၣ်, ကစၢ်စီၤပၤဧၢနီၤ ပဝဲဒၣ်ဒုးပအိၣ်တၢ်လီၢ်တယံၤဘၣ်နီၤ, ပအိၣ်လၢတၢ်လီၢ်ဖဲလီၤနီၤ, ပအိၣ်လၢပှၢ်မုၢ်သီထိတဘ့ၣ်အံၤပူၤလီၤ. ပဝဲပဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤဒုး ပမိၢ်ပပၢ်ပဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်တအိၣ်ဘၣ်နီၤ, အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဝဲဒၣ်န့ၣ် ပဘၣ်အိၣ်လၢကစၢၢ်လူၢ်ခိၣ်လၢပှၢ်မုၢ်သီထိပူၤလီၤနီၤ, ပဘူးတံၢ် ဆွေမျိုးတမုၣ်တခွါတအိၣ်နီတဂၤဘၣ်နီၤ. ပှၢ်ဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤအဖိခွါခံဂၤဒုးနၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ် တဲလၢအမိၢ်အပၢ်ဘူးတံၢ်ဆွေမျိုးတမုၣ်တခွါတအိၣ်ဘၣ်ဒုး တဖျါညါဒုးကနၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်လိၤညါဘၣ်အနၢ်ထူၣ်နၤနီၤ. တၢ်လိၤညါဘၣ်အနၢ်ထူၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤဖိခွါလၢအဆံးတဂၤန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်အပၢ်န့ၣ်, ဧၢပၢ်, တၢ်ပိာ်မုၣ်ဖိခံဂၤအံၤ အမိၢ်အပၢ်အပုၢ်အဝဲၢ်ဘူးတံၢ်ဆွေမျိုးတမုၣ်တခွါတအိၣ်နီတဂၤဒုး, နတၢ်အံၤဒုး ပမ့ၢ်က့ၤကိးလၢပနူၢ်ပစီၤဒုးလိၤညါတၢ်ခီ, ပမ့ၢ်က့ၤကိးက့ၤအီၤလၢပနူၢ်ပစီၤဒီး ပက့ၤကွၢ်ထွဲက့ၤဝဲသ့ၣ်ဂ့ၤဂ့ၤဒီး ဒုးကဲထီၣ်က့ၤအီၤလၢပမါဒုး ကဘၣ်ကဲထီၣ်နၤပၢ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤအဖိခွါလၢအဒိၣ်တဂၤဟီဒုန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်အပၢ်န့ၣ်, ဧၢပၢ်, က့ၤကိးဟီ, က့ၤကိးဟီ, တၢ်ပိာ်မုၣ်ခံဂၤအဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤမး, အဝဲဒုး နက့ၤကိးတၢ်ပိာ်မုၣ်ခံဂၤအံၤ မ့ၢ်န့ၢ်ဒုး ယၤဒီးယပုၢ်ပခံ တဂၤတခီ တဂၤတခီ တဂၤမး, အဃိသတးန့ၣ် ပၢ်က့ၤကိးန့ၢ်ဝဲဟီ. ပှၢ်ဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤအဖိခွါခံဂၤန့ၣ် ဒုးကွၢ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ် ဒုးစဲးဝဲဒၣ်လံနၤနီၤ, ကွၢ်ဝဲဒၣ်ဂ့ၤလံ အိၣ်တသ့အိၣ်တဘၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ, ကထိးထိးကထိးထိးလၢအပၢ်လိၤန့ၣ်လီၤ. တဲဘၣ်န့ၢ်အပၢ်န့ၣ် မၢအပၢ်က့ၤကိးန့ၢ်အီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်နၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ်တဲဘၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်န့ၣ်, ကဲ, နသုအိၣ်ဖဲအံၤခံဂၤန့ၣ် နသုဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်ဘူးတံၢ်ဆွေမျိုးတမုၣ်တခွါမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်ဟီဒုဒီး နသုက့ၤပိာ်ပခံသု, က့ၤပိာ်ပခံလၢကစီၤပၤအနူၢ်ဒုဒီး ပကက့ၤကွၢ်ထွဲနသု, က့ၤအိၣ်ဒီးပှၤလဲၣ်န့ၣ် သုတဘၣ်လိၣ်ဖံးလိၣ်မၤ, သုတဘၣ်လိၣ်ဘၣ်ကိၢ်ဘၣ်ဂီၤဘၣ်, နသုမ့ၢ်က့ၤအိၣ်ဒီးပှၤလၢကစီၤပၤအနူၢ်ပူၤန့ၣ်ဒီး နသုကအိၣ်ဘၣ်ဘီၣ်ဘီၣ်ညီညီ, နသုကအိၣ်ဘၣ်မုာ်မုာ်ခုၣ်ခုၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပကတဲထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်ဟီဒုဒီးတၢ် ကစီၤပၤကိးအဝဲသ့ၣ်ညါဘျီဒီး အသုဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တဲလီၤသး, တၢ်အံၤဒု ပမ့ၢ်လဲၤပိာ်ကစီၤပၤအခံဒု ပကအိၣ်ဘၣ်မုာ်မုာ်ခုၣ်ခုၣ်, ပကအိၣ်ဘၣ်လၢကစီၤပၤအနူၢ်ပူၤ, ပကအိၣ်ဘၣ်ဘီၣ်ဘီၣ်ညီညီ, ပကန့ၢ်ဘၣ်ဒီးတၢ်ဆဲၣ်ဃံနီၤ, ပတဘၣ်လိၣ်ဘၣ်ကိၢ်ဘၣ်ဂီၤတၢ်ဘၣ်နီၤ. ပမ့ၢ်က့ၤအိၣ်ဒီးပမိၢ်လၢလ့ပူၤန့ၣ် ပဘၣ်ကိၢ်ဘၣ်ဂီၤတၢ်, ပဘၣ်အိၣ်လၢပှၢ်ကျါနီၤ, ပဘၣ်အိၣ်ဘၣ်ကီကီခဲခဲ, ပမ့ၢ်လဲၤပိာ်လၢကစီၤပၤတဂၤအခံဒု ပကအိၣ်ဘၣ်ဘီၣ်ဘီၣ်ညီညီလီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အသုဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ်ဒီး ဒ်ကစီၤပၤတဲဝဲသ့ၣ်သိးန့ၣ်ဘျီဒုဒီး အဝဲသ့ၣ်ကနၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဘၣ်န့ၣ်အနၢ်ထူၣ်နၤဧၢနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အသုဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်ခံဂၤန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်ကစီၤပၤန့ၣ်, အၢဒီး မ့ၢ်ဘၣ်က့ၤပိာ်နသုခံဒီး ပက့ၤပိာ်နသုခံသ့ဝဲယါ, နာ်က့သ့ၣ်ဒီးအိၣ်ခိးအီၤသ့နီၤ, ပကလံၤကလဲလီၤပလိာ်ဘျီဒီး ပကလဲၤပိာ်နသုခံနီၤ. ပှၤဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်ဒီး တၢ်ဘၣ်န့ၣ်အနၢ်ထူၣ်လၢကစီၤပၤကိးအဝဲသ့ၣ်ဘျီဒီး အဝဲသ့ၣ်ကလဲၤပိာ်ဘၣ်သးကစီၤပၤခံလီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒီး အသုဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် ဟဲက့ၤထီၣ်လၢကၢၢ်ခိၣ်ဘျီဒီး ကလံၤကလဲလီၤသးဝံၤဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကဲတဖျါညါန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဒၣ် ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်ဒီး ပိာ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ကစီၤပၤ အခ့အပှၤအပျဲၢ်ခံဒီး ဒၢးထီၣ်ဝဲဒၣ်ကသ့ၣ်ကဆီဘျီဒီး လဲၤပိာ်ဝဲဒၣ်ကစီၤပၤအခံလၢကစီၤပၤအနူၢ်န့ၣ်နီၤ. ပှၤတဖျါညါန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤအဖိခွါခံဂၤန့ၣ် ဒုးသူၣ်ခုသးခုနီၤ, သူၣ်ခုသးခုလၢန့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ပိာ်မုၣ်ဖိခံဂၤန့ၣ်န့ၣ် က့ၤပိာ်အခံနၤဧၢနီၤ. တၢ်ကွၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤဒိၣ်တၢ်ဝါတၢ်လီၤအဲၣ်လီၤကွံဘၣ်အီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ မ့မ့ၢ်လၢထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် ဒုးအိၣ်လၢလ့ပူၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အိၣ်ခိးဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်လီၤနီၤ. အတၢ်လဲၤအီၣ်လုၢ်ထံဒီးဖးယံၤဖးထၢလံ, အတၢ်ဟဲက့ၤတတုၤဒံးဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တဲဘၣ်န့ၢ်အဖိခွါန့ၣ်, ဖိခွါဧၢနီၤ, တၢ်တနံၤညါအံၤဒီး နနီၢ်ခံဂၤဒီး လဲၤအီၣ်လုၢ်ထံဒီးလီၤမၢ်ပ့ၤနီၤ, ဟဲက့ၤတတုၤဒံး, မိၢ်ကလဲၤဃုကွၢ်ပၠးဝဲနီတထံၣ်နီၤ. အိၣ်ခိးမိၢ်ဖဲလ့ပူၤအံၤန့ၣ်နီၤ, မိၢ်ကလဲၤဃုကွၢ်ပၠးဝဲလၢထံကျိန့ၣ် မ့ၢ်အီၣ်လုၢ်ထံဒီး အဘၣ်ယိၣ်တၢ်မနုၤလဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်ဒီး ပကတဲဒီး အိၣ်ခိးဝဲဒၣ်အမိၢ်လၢလ့ပူၤန့ၣ်နီၤ လၢအလီၢ်အကျဲန့ၣ်. မ့မ့ၢ်လၢထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ သးကိၢ်ဒၣ်လၢအဖိမုၣ်ခံဂၤအဂီၢ်ဘျီန့ၣ်ဒီး ပကတဲလဲၤစံၣ်လူၤကွၢ်ဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်လၢအီၣ်လုၢ်ထံအလီၢ်န့ၣ်နီၤ. လဲၤစံၣ်လူၤကွၢ်ဝဲဒၣ်လၢအဖိမုၣ်အီၣ်လုၢ်ထံအလီၢ်န့ၣ်နီၤ, တထံၣ်ဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်အီၣ်လုၢ်ထံလၢၤဘၣ်နီၤ, အဖိမုၣ်လီၤမၢ်နီၤ. ထံၣ်က့ၤဒၣ်ထဲအဖိမုၣ်အဆ့ကၤလၢအနံၣ်ကလံၤကလဲလိာ်သးန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူန့ၣ်ဒီးကွၢ်ဝဲဒၣ်လၢထံကျိနံၤကပၤန့ၣ် ထံၣ်ဝဲဒၣ်ထဲပှၤကညီခီၣ်ယီၢ်လီၢ်ဧါ, မ့ၢ်ကသ့ၣ်ခီၣ်ယီၢ်လီၢ်ဧါ, ကဆီခီၣ်ယီၢ်လီၢ်ဧါ. ဒီးဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူန့ၣ်ကွၢ်ဝဲဒၣ်ဘျီန့ၣ် တယာ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်လံနီၤ, ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢကသ့ၣ်ခီၣ်ယီၢ်လီၢ်, ကဆီခီၣ်ယီၢ်လီၢ်ဒီးပှၤကညီခီၣ်ယီၢ်လီၢ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တဘျီဃီလၢကစီၤပၤအခ့အပှၤအပျဲၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးလံနီၤ. တဖျါညါန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်ဒုးသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢကစီၤပၤအခ့အပှၤအပျဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် က့ၤကိးက့ၤအဖိမုၣ်လၢကစီၤပၤအနူၢ်ကၠီၤဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ် စံၣ်လူၤပိာ်လီၤဝဲဒၣ်ကစီၤပၤအခ့အပှၤအပျဲၢ်အခီၣ်ယီၢ်လီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤန့ၣ် နၢဝဲဒၣ်ဒီးပှၤကညီခီၣ်ယီၢ်လီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ စံၣ်လူၤပိာ်က့ၤဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်ခံန့ၣ်နီၤ. ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် စံၣ်လူၤဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ် အခီၣ်ယီၢ်လီၢ်ဒီး ပကတဲကစီၤပၤအခ့အပှၤအပျဲၢ်ခီၣ်ယီၢ်လီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဘျီ စံၣ်လူၤလူၤလူၤဝဲဒၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤအခ့အပှၤအပျဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် တဲန့ၢ်ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ်, ကစၢ်စီၤပၤ, ဒီးကၢ်လီၤလၢ ထွံၣ်မိၢ်သူဟဲလူၤပိာ်ပခံတဒုမၢ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ် ပကတဲကးဝဲဒၣ် ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်န့ၣ်, ဒီးဖိဒိၣ်မုၣ်သ့ၣ် ထွံၣ်မိၢ်ပှၢ်တဒုန့ၣ်န့ၣ် အကဲဝဲဒၣ်နသုထွံၣ်ဧါ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ် တဲန့ၢ်ဝဲဒၣ်ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ် ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် တမ့ၢ်ပထွံၣ်ဘၣ်နီၤ, ကဘၣ်မ့ၢ်ပှၤဂၤထွံၣ်ဧါသ့ဝဲဒၣ်ဒီး ပထွံၣ်တအိၣ်နီတဒုဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တုၤလၢ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် တမ့ၢ်ဝဲဒၣ်အထွံၣ်ဘၣ်အဃိသတးန့ၣ်နီၤ ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ် တဲန့ၢ်ဝဲဒၣ်အပျဲၢ်န့ၣ်, ကဲ, ဖိသ့ၣ်လံၤသ့ၣ်ပျဲၢ်သ့ၣ် ထွံၣ်မိၢ်ပှၢ်တဒုန့ၣ် ဟဲစံၣ်ပိာ်ပခံဒု နီၣ်က့ၤဂ့ၤမ့ၢ်ယံၤနီၤ တီၢ်စံၣ်က့ၤအဆူၣ်ဘၣ်န့ၣ်, ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤပျဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် တီၢ်စံၣ်နီၣ်စံၣ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်နီၤ, ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ် ဝၤထူးဝၤတဲာ်ဝၤတီၢ်ဝၤနီၣ်စံၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ် အဝဲဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးနၤဧၢနီၤ, အဝဲလူၤပိာ်က့ၤဝဲဒၣ်ကစီၤပၤအခ့အပှၤအပျဲၢ်အဖိမုၣ်ခံခံဂၤန့ၣ်တဘူၣ်လၢၤနီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့သ့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူမိၢ်ပှၢ်တဒုန့ၣ် တဟ့ၣ်အဆူၣ်ဘၣ်နၤဧၢနီၤ, ခီဖျိလၢတၢ်အဲၣ်ဘၣ်အဖိမုၣ်ခံဂၤအဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် ကွၢ်စူၣ်ဝဲဒၣ်လၢကစီၤပၤအခ့အပှၤအပျဲၢ်အဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ် က့ၤခံတဒၢဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲလဲၤစံၣ်လူၤဝဲဒၣ်ကယီကယီနီၤ, လဲၤစံၣ်လူၤပိာ်လူၤပိာ်လူၤပိာ်ဝဲဒၣ် ကွၢ်ထွဲဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်ခံဂၤအခံဒီး ကစီၤပၤအပျဲၢ်အဘီၣ်ဒီးကစီၤပၤအဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်က့ၤလီၤန့ၣ် ကစီၤပၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် က့ၤတုၤဝဲဒၣ်လၢအနူၢ်ကၠီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ မ့မ့ၢ်အဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်ဒုး ကစီၤပၤအခ့အပှၤအပျဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် က့ၤကိးနုာ်ဝဲဒၣ်လၢနူၢ်ပူၤနီၤ. ဒီးထွံၣ်မိၢ်ပှၢ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢအဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ် ကစီၤပၤက့ၤကိးဝဲဒၣ်လၢနူၢ်ပူၤဘျီန့ၣ်န့ၣ် အဝဲကလဲၤစံၣ်နုာ်ဝဲဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤ အပျဲၢ်လၢအိၣ်ခိးဒၣ်တြဲၤလၢတၢ်မဲာ်ညါန့ၣ် ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် ဟဲဘျီဒုန့ၣ်နီၤ နီၣ်စံၣ်ဝဲဒၣ် မၤဒၢဝဲဒၣ် တဲာ်ဝဲဒၣ် တီၢ်ဝဲဒၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် ဝၤတီၢ်ဝၤထိဝၤတဲာ်ဘၣ်ဒိနီၤ စုဆါခီၣ်ဆါလၢာ်ကၠီနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဟူးတကဲဝးတကဲလီၤဘျီဒီး အဝဲက့ၤက့ၤဝဲဒၣ်လၢ အအိၣ်တၢ်လီၢ်လၢကစၢၢ် လၢပကတဲလၢသ့ၣ်ပှၢ်ဖးဒိၣ်လၢအိၣ်လၢအလ့ပူၤ က့ၤက့ၤဝဲလၢအဖိခွါအိၣ်တၢ်လီၢ်န့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် အဝဲက့ၤက့ၤဝဲဒၣ်လၢ အအိၣ်တၢ်လီၢ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ လၢလ့ပူၤဘျီန့ၣ်န့ၣ် မ့မ့ၢ်အဖိခွါ ဆံးကတၢၢ်တၢ်န့ၣ်ဒုး အိၣ်ခိးအီၤလံနီၤ. အဖိခွါလၢအဆံးကတၢၢ်တၢ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ အိၣ်ခိးအီၤဘျီန့ၣ် ခိးကွၢ်ဝဲဒၣ်အမိၢ်န့ၣ်နီၤ မ့ၢ်အမိၢ်ဒၣ်ဟဲက့ၤကတုၤဆ့ယလဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲအိၣ်ခိးအိၣ်ခိးအိၣ်ခိးကွၢ်လီၤ ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ အမိၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် ဟဲက့ၤန့ၣ်ဧၢနီၤ အိၣ်ထဲအသွံၣ်နီၤ ခိၣ်သၣ်ဃံတဲာ် စုဘၣ်ဒိခီၣ်ဘၣ်ဒိနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဖိခွါန့ၣ် လဲၤစံၣ်ဖီၣ်ဟုလီၤဝဲဒၣ်အမိၢ်န့ၣ် လဲၤစံၣ်ကၠီၤလီၤဝဲဒၣ်အမိၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ စံးဝဲဒၣ်အမိၢ်န့ၣ်, မိၢ်နဘၣ်မနုၤလဲၣ်, မတဂၤမၤဒၢမၤလီၤ မတဂၤတီၢ်ပသနၤတဂၤလဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အမိၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ် မဲာ်ထံလီၤနီၤ. မဲာ်ထံလီၤဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တဲဘၣ်န့ၢ်အဖိခွါန့ၣ်, ဖိခွါဧၢနီၤ, မ့ၢ်နနီၢ်ခံဂၤဒုး ကစီၤပၤက့ၤကၠီၤလံနီၤ, ကစီၤပၤအခ့အပှၤက့ၤကိးက့ၤနနီၢ်ခံဂၤန့ၣ်လံ, မိၢ်ဒုးတထံၣ်ဘၣ်နနီၢ်ခံဂၤလၢၤဘၣ်နီၤ, ဒီးနနီၢ်ခံဂၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ဒီးဖဲလၢမိၢ်လဲၤပိာ်ကၠိအီၤလၢကျဲတီၤလိၤအဆၢကတီၢ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ကစီၤပၤစံးအီၤလၢ ထွံၣ်မိၢ်တဒုမတဂၤထွံၣ်မိၢ်လဲၣ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ, အသုခံဂၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢတမ့ၢ်အထွံၣ်မိၢ်ဘၣ်နီၤ, တဲဝဲဒၣ်လၢတသ့ၣ်ညါမိၢ်ဘၣ်အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ကစီၤပၤအခ့အပှၤပျဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ, မၤဒၢမၤလီၤမိၢ်နီၤ, တီၢ်ဒီးမိၢ်အဃိန့ၣ်နီၤ, မိၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံး မိၢ်ဟူးတကဲတူၢ်တကဲလၢၤဘၣ်အဃိသတးန့ၣ်ဒီး မိၢ်ဟဲက့ၤက့ၤနီၤ, မ့မ့ၢ်လၢနနီၢ်ခံဂၤဒုး ကစီၤပၤက့ၤကိးက့ၤလၢအနူၢ်ကၠီၤလံ ဖိခွါဧၢနီၤ. အိၣ်တီၢ်က့ၤနၤတဂၤလီၤ, လၢနကဘၣ်အိၣ်လၢမိၢ်ကပၤဒုဒီး အဃိသတးန့ၣ်နီၤ, မၤနနၢ်မ့ၢ်လိၤနီၤ, နတဘၣ်လိၣ်ဟးကြီတဂ့ၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ပမ့ၢ်တဲလၢအဖုၣ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်နီၤ, တုၤလၢနၢ်ဟူဝဲဒၣ်အမိၢ်တဲဘၣ်လၢတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤ လၢပှၤက့ၤကိးက့ၤအနီၢ်မုၣ်ခံဂၤန့ၣ်ဒီး ကစီၤပၤမၤဒၢဝဲဒၣ်အမိၢ်ကအံၤဒ်နုၤအဃိသတးန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲန့ၣ်တူၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်အသးတမုာ်ဘၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲတဲဘၣ်န့ၢ်အမိၢ်န့ၣ်, မိၢ်ဧၢနီၤ, ဒီးယနၢ်ဟူဘၣ်နတဲယၤတၢ်အိၣ်သးခဲန့ၣ်ဒုဒီး ယတူၢ်တန့ၢ်ဘၣ်နီၤ, မၤဘၣ်ဒိဘၣ်ယသးဒိၣ်မး, ခီဖျိလၢယနီၢ်ခံဂၤန့ၣ်အဃိန့ၣ်ဒီး တဲလၢတသ့ၣ်ညါနၤဘၣ်အဃိသတးန့ၣ်နီၤ, ကစီၤပၤအခ့အပှၤပျဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မၤဒၢမၤလီၤနၤ ဒီးခဲန့ၣ်ဒုးယထံၣ်ဘၣ်နပှၤမၤဒၢမၤလီၤနၤ ကကဒုးယတူၢ်တန့ၢ်ဒီး မၤဘၣ်ဒိယသးဒိၣ်မးနီၤ. အဃိသတးန့ၣ် မိၢ်ဟ့ၣ်ယၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢယကလဲၤဃုမၤလိဝဲဒၣ် တၢ်မၤလိတၢ်ထိ တၢ်သဲလိဒီးတၢ်ခးကျိခးချံခးဝၣ်နီၤ, ယကလဲၤဃုမၤလိတၢ်နီၤ. ဟ့ၣ်ယၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢယကလဲၤဃုမၤလိတၢ်လၢယသရၣ်တဂၤအအိၣ်ဝံၤလီၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ယကဟဲက့ၤက့ၤလၢနအိၣ်နီၤမိၢ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူန့ၣ်ဒီး တုၤလၢအဖိခွါသဒါ ဃ့အီၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ယၤန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲတဲန့ၢ်အဖိခွါန့ၣ်, ဖိခွါဧၢနီၤ, နမ့ၢ်လဲၤမၤလိတၢ်န့ၣ် လဲၤမၤလိတၢ်ဂ့ၤဂ့ၤနီၤ. နလဲၤမၤလိတၢ်မ့ၢ်ဝံၤဒီး ဟဲက့ၤက့ၤလၢမိၢ်အိၣ်နီၤ, နတဘၣ်လိၣ်လဲၤယံာ်ယံာ်ထၢထၢတဂ့ၤ. ခဲန့ၣ်ဒုးမိၢ်ဒုးဘၣ်ဒိနးဒိၣ်မးနီၤ, မိၢ်ဒုးဟူးတကဲဝးတကဲအါလၢၤဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပကတဲအဖိခွါဒုန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်အမိၢ်န့ၣ်, ဒီးမိၢ်မ့မ့ၢ်ကန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ယကလဲၤမၤလိတၢ်လၢယသရၣ်အိၣ်ဒီး ယကလဲၤမၤလိတယံာ်တမီၢ်ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး ယကဟဲက့ၤက့ၤလၢနအိၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ပမ့ၢ်တဲ တုၤလၢအဝဲတဲအမိၢ်ယါန့ၣ်ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး ပကတဲထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်ဒီး စံၣ်လီၤလဲၤဝဲဒၣ်လၢ ပကတဲလၢလဲၤဃုဖံးလိမၤလိတၢ်အလီၢ်န့ၣ်သနီၤ. ဒီးပကတဲထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် စံၣ်လီၤလဲၤဘျီ လဲၤဃုသရၣ်နၤဧၢနီၤ, လဲၤဃုသရၣ်လၢပကတဲဘၣ်ဃးလၢတၢ်ထိလိမၤလိ ကနိလိခးကျိခးလံၣ်ခးဝၣ်နီၤ. ဒီးအဝဲလဲၤမၤလိတၢ်လၢအသရၣ်ဖးဒိၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲလဲၤဃုထံၣ်န့ၢ်သရၣ်လီၤ မၤလိတၢ်လၢအသရၣ်ဖးဒိၣ် ပကတဲတဆီတဆီတဆီ တုၤလၢထိသ့တဲာ်သ့ ကနိသ့ ခးကျိသ့ ခးချံၣ်သ့ ပကတဲဒီၣ်သ့ကျီသ့ မနုၤမတၤ တုၤလၢသ့ဝံၤလၢာ်မူးမူးနီၢ်နီၢ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, တဖျဲညါန့ၣ်ဒုး အဝဲဟဲက့ၤက့ၤလၢအမိၢ်အိၣ်လံနီၤ. အဝဲဟဲက့ၤက့ၤလၢအမိၢ်အိၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ဟဲက့ၤတုၤလီၤန့ၣ် ပှၤအမိၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူဒုန့ၣ်ဒုး သူၣ်ခုသးခုနီၤ. ဒီးအမိၢ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ, တုၤလၢဟဲက့ၤတုၤဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, အဖိခွါထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢအဖိခွါတဒါဟဲက့ၤတုၤလီၤန့ၣ် သူၣ်ခုသးခုနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, အဖိခွါန့ၣ်နီၤ, တဲဘၣ်န့ၢ်အမိၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူန့ၣ်, မိၢ်ဧၢနီၤ, ခဲကနံၣ်အံၤဒုး ယအိၣ်ဒီးနၤဖဲဒုးဘၣ်ဒီးဒုးတကဲထီၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ, အိၣ်ဒီးနၤလၢလ့ပူၤယံာ်ယံာ်ဒုးတကဲထီၣ်လၢၤဘၣ်. ခဲကနံၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ, ယဘၣ်သးလဲၤအိၣ်ဒီးနၤလၢတၢ်လီၢ်အဂၤတတီၤ, ယကလဲၤဃုဖံးဃုမၤဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, နလဲၤအိၣ်ဒီးယၤနဲဒၣ်န့ၣ်, နလဲၤအိၣ်ဒီးယၤဘျီန့ၣ်ဒီး တုၤလၢယဃုဖံးဃုမၤဘျီ မ့ၢ်န့ၢ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, နအိၣ်ဒီးယၤအီၣ်ဒီးယၤဒ်ဒ်သိးသိးနီၤ. ဒီးထွံၣ်မိၢ်သူန့ၣ် တုၤလၢအဖိခွါတဲဘၣ်အီၤဒ်န့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲတဂ့ၢ်လိာ်အဖိခွါဘၣ်နီၤ, တဲဘၣ်န့ၢ်အဖိခွါန့ၣ်, ဒီးဖိခွါဧၢနီၤ, နမ့ၢ်သူၣ်ဆူၣ်သးဂဲၤလၢနကဟးတူၢ်ငါဟးဃုဖံးဃုမၤဒီး နမ့ၢ်ကိးမိၢ်ဒီးမိၢ်ကပိာ်နခံနီၤ, မ့ၢ်မိၢ်ဒုဒီးဖံးတကဲမၤတကဲဘၣ်နီၤ, မိၢ်ဒုဒီးတမ့ၢ်ဘၣ်ပှၤခူပှၤကညီဘၣ်ယါဒီး မိၢ်ဟးအိၣ်လၢနသိးနကျါဒုဒီး ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်ဒုး ပှၤကကွၢ်တလီၤမိၢ်ကအိၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်နီၤ, မ့မ့ၢ်လၢအဖိခွါန့ၣ်ဒီး တဲဘၣ်န့ၢ်အမိၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူန့ၣ်နီၤ, မိၢ်ဧၢနီၤ, တဘၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်နီၤ, အဝဲဒၣ် ခီဖျိလၢ နကွၢ်လုၢ်ဒိၣ်ယၤစးထီၣ်လၢနီၢ်ဆံးခါ တုၤလၢခဲကနံၣ်အံၤဒုဒီး ယကဘၣ်ကွၢ်လုၢ်က့ၤနၤမၢ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်ဒီး ကိးလီၤဝဲဒၣ်အမိၢ်လီၤဒီး လဲၤဝဲဒၣ်လၢဝ့ၢ်ပူၤ လဲၤဃုတူၢ်ငါနီၤ, အဖိခွါန့ၣ် လဲၤဃုကဲန့ၢ်ပှၤပျဲၢ် ကလဲၤဃုဖံးဃုမၤသနီၤ. ဒီးပကတဲတုၤလၢအဝဲလဲၤလဲၤလီၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢဝၤဟံၣ်ဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်နီၤ. ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢဝၤဟံၣ်ဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်လီၤဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ် ဝၤပိာ်မုၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ထံၣ်အီၤလၢကျဲကပၤလီၤန့ၣ်နီၤ, ဝၤပိာ်မုၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်, အ့အ့, တၢ်ပိာ်ခွါတၢ်ဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤညါနီၤ, တထံၣ်ဘၣ်အီၤနီၢ်ခဲနီၢ်ခီလဲၣ်နီၤ, အဟးကၠီၤဒီးအထွံၣ်မိၢ်သူတဒုနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ပကတဲထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါတဒါန့ၣ် စံးဝဲဒၣ်အမိၢ်န့ၣ်, မိၢ်, အဝဲဟံၣ်ဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်အံၤဒုး မ့ၢ်ပမ့ၢ်လဲၤမၤတူၢ်ငါတၢ်လၢအအိၣ် ပမ့ၢ်လဲၤဃုဖံးဃုမၤမ့ၢ်ကန့ၢ်ဧါ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်နီၤ, ထွံၣ်မိၢ်သူန့ၣ်တဲန့ၢ်အဖိခွါန့ၣ်, ဒီးပသ့ၣ်ညါနီၤဖိခွါ, အဝဲဒၣ်ဒီး မ့ၢ်နကအိၣ်ဖဲအံၤ ဖံးမၤတၢ်ဖဲန့ၣ်တန့ၢ်ဒုး မိၢ်ဒုးမိၢ်တသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ, နလဲၤစံးပၠးကွၢ်ဟံၣ်ကစၢ်မ့ၢ်ဝံၤမးသ့, မ့ၢ်နအိၣ်ဖဲန့ၣ် မ့ၢ်အအဲၣ်တအဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါတဒါန့ၣ်ဒီး လဲၤကိးဝဲဒၣ် ဟံၣ်ဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ် ဟံၣ်ကစၢ်န့ၣ်နီၤ, ကိးဝဲဒၣ်, ဝဲဟံၣ်ကစၢ်, ဝဲဟံၣ်ကစၢ်နီၤ, မ့ၢ်ဝၤအိၣ်တဂၤဂၤဧါနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ဟံၣ်ကစၢ်အပျဲၢ်န့ၣ်န့ၣ် ဟဲကွၢ်ဝဲဒၣ်ဘျီ စံးဝဲဒၣ်, ဧၢ ဘၣ်လီၤခွါ, ဘၣ်မံၤမံၤအီၤ နဟဲကိးဒၣ်, တမ့ၢ်ဘၣ်နီၤ, ခဲကနံၣ်ဒုးဒီးယၤဒုး ယဟဲဃုဖံးဃုမၤ ယဟးဃုကဲန့ၢ်ပှၤပျဲၢ်မၢ်နီၤ, ဒီးယထံၣ်လၢဟံၣ်ဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်အံၤဒီး လီၤဂာ်ဒ်သိးပှၤဒိၣ်ကျိၣ်ဒိၣ်စ့ဟံၣ်အဃိသတးန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်အလိၣ်ဘၣ်အပျဲၢ်တဂၤဂၤဧါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, သထ့ကစၢ်န့ၣ်ဒီး ဟဲလီၤဘျီန့ၣ်ဒီး ကွၢ်ဝဲဒၣ်ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ တၢ်ပိာ်ခွါဖိတဂၤဒီး ကၠီၤဒီးအထွံၣ်မိၢ်သူတဒုနီၤ. ဒီးသထ့ဟံၣ်ကစၢ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ဟဲလီၤဘျီန့ၣ်ဒီး ကွၢ်ဝဲဒၣ်ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ပိာ်ခွါဖိန့ၣ် ကၠီၤဒီးအထွံၣ်မိၢ်သူတဒုလီၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, စံးဝဲ ဟဲလီၤဒီး စံးဝဲဒၣ်တၢ်ပိာ်ခွါဖိန့ၣ်, ဒီးဖိဒိၣ်ခွါ, နဟဲလၢဟံၣ်န့ၣ် နတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤအိၣ်တမံၤမံၤဧါ, မ့ၢ်နတၢ်လိၣ်ဘၣ်အိၣ်တမံၤမံၤဧါ. ဒီးဖဲန့ၣ်နီၤ, ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါတဒါန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, တဲဘၣ်န့ၢ်ဟံၣ်ကစၢ်န့ၣ်, သထ့ဧၢနီၤ, ခဲကနံၣ်ဒုးယၤဒုးယဟးဃုဖံးဃုမၤမၢ်နီၤ, ယအိၣ်လၢယဟံၣ်ဒီးယတၢ်ဖံးတၢ်မၤတအိၣ်ဘၣ်နီၤ, ယမ့ၢ်ဝၤဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိလီၤ. ခဲကနံၣ်ဟီဒီးမ့ၢ်နမ့ၢ်လိၣ်ဘၣ်နပျဲၢ်လၢကဟဲဖံးဟဲမၤတၢ်လၢနအိၣ်ဒီး နမ့ၢ်တူၢ်လိာ်ပှၤကညီဒီး ယကဟဲဖံးဟဲမၤတၢ်လၢနအိၣ်မၢ်နီၤ, မ့ၢ်ယဟဲဖံးဟဲမၤတၢ်လၢနအိၣ်ကသ့ဧါ. ဒီးပကတဲသထ့ကစၢ်ဟံၣ်ကစၢ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ, တဲဘၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါတဒါန့ၣ်, ဒီးနမ့ၢ်ဟဲမၤတၢ်လၢယအိၣ်ဒုးသ့ဝဲနီၤ, ယၤဒုးဒီးယလိၣ်ဘၣ်ပှၤကညီထီဘိလီၤနီၤ, ယတလိၣ်ဘၣ်ပှၤကညီဘၣ်ဒုးတအိၣ်ဘၣ်နီၤ, အါတက့ၢ်လၢယလိၣ်ဘၣ်ပှၤကညီထီဘိလီၤနီၤ. ဒီးပကတဲသထ့ကစၢ် ပကတဲသထ့ဖုပှၢ်န့ၣ်နီၤ, ကွၢ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်ဒီး အဒိၣ်ဒၣ်ပိာ်ခွါဒီးဘၣ်ပိာ်ခွါထီၣ်ထီၣ်မီၢ်မီၢ်ဖးဒိၣ်ဖးထီနီၤ. ဒီးပကတဲဒိၣ်ပိာ်ခွါဒီးဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤယ့ၢ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ပကတဲသထ့ဖုပှၢ်န့ၣ်ဒီး ကိးဝဲဒၣ် ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါတဒါန့ၣ် လၢအဟံၣ်ဃီလီၤဒီးတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်လၢကဖံးကမၤတၢ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ပကတဲ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်သထ့ဟံၣ်ကစၢ်န့ၣ်နီၤ, သထ့ဧၢနီၤ, ခဲန့ၣ်ဒုဒီးယၤဒု ယကဟဲအိၣ်ဒီးနၤဒု တမ့ၢ်ယအိၣ်တဂၤဘၣ်နီၤ, ယအိၣ်ဒီးယထွံၣ်မိၢ်တဒု. အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ယအိၣ်ဒီးယထွံၣ်မိၢ်တဒုဒီး မ့ၢ်နတူၢ်လိာ်ကသ့ဧါ, ယဟဲကိးဒီးယထွံၣ်မိၢ်တဒုနီၤ. ဒီးသထ့ကစၢ်ဟီဒုဒီးတဲဘၣ်န့ၢ်အီၤန့ၣ်နီၤ, နဟဲကိးဒီးနထွံၣ်မိၢ်နာ်က့ၤသ့ၣ် တဘၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်နီၤ, ကွၢ်လၢနၤလီၤ, တၢ်အရ့ဒိၣ်န့ၣ်လၢနတၢ်ဖံးတၢ်မၤလီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပကတဲဒီး အဝဲဒၣ်သထ့န့ၣ် တူၢ်လိာ်က့ၤဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါဘျီန့ၣ်ဒီး ပကတဲထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် စးထီၣ်ဖံးမၤတၢ်လၢသထ့ဟံၣ်လံနီၤ. ဒီးအဝဲဖံးမၤတၢ်မၤတၢ်မၤတၢ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တုၤလၢဘၣ်အီၣ်မ့ၤအဆၢကတီၢ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ သထ့န့ၣ်တဲဘၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် ဖိဒိၣ်ခွါဧၢနီၤ, ခဲကနံၣ်ဒုဒီး ဆၢကတီၢ်ဘၣ်လၢဘၣ်အီၣ်မ့ၤလံနီၤ, အီၣ်မ့ၤအီထံယါနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်အီၣ်မ့ၤအီထံနီၤ. တုၤလၢအီၣ်မ့ၤအီထံဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါသဒါန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဘျၢၣ်လီၤဝဲဒၣ်မ့ၤတခွးလီၤဒုန့ၣ် ကလဲၤဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်အမိၢ်နီၤ. ကလဲၤဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်အမိၢ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ သထ့ကစၢ်ဟံၣ်ကစၢ်န့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်အီၤန့ၣ်နီၤ, ဒီးဖိဒိၣ်ခွါနီၤ နကလဲၤဟ့ၣ်ဒုးအီၣ် အဝဲဒၣ် နထွံၣ်မိၢ်သူဆၣ်ဒီး လဲၤဒုးအီၣ်လၢနအီၣ်မ့ၤမ့ၢ်ဝံၤမးသၢနီၤ. တၢ်ဃံတၢ်ကွဲလၢ ပအီၣ်မ့ၤဝံၤန့ၣ် ပကတၢၢ်က့ၤန့ၣ် အိၣ်ဒီးဒူၣ်ဒီး လဲၤဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်နထွံၣ်မိၢ်သူဒုန့ၣ် လၢတၢ်ဃံတၢ်ကွဲလၢအီၣ်မ့ၤမ့ၢ်ဝံၤမးသၢနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါသဒါန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်သထ့ကစၢ်န့ၣ် အဝဲဒၣ် သထ့ဧၢနီၤ, ထွံၣ်မိၢ်တဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အကဲဝဲဒၣ်တမ့ၢ်ထွံၣ်ယိယိဘၣ်နီၤ, အကဲဝဲဒၣ်ယမိၢ်မၢ်နီၤ, အကဲဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်တဒုလၢအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤယၤ ဒီးအကွၢ်လုၢ်ဒိၣ်လီၤယၤနီၤ. ယကဘၣ်ဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်လၢတၢ်ဃံဒု ယဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်ယသးတတိၤဘၣ်နီၤ. ယအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်လၢမ့ၤလၢတၢ်ညၣ်ဂ့ၤဂ့ၤလီၤ, မ့ၢ်ယဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်ကသ့ဧါလၢတၢ်ဖံးတၢ်ညၣ်န့ၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ သထ့န့ၣ်တဲဘၣ်န့ၢ် ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါသဒါန့ၣ်နီၤ နလဲၤဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်လၢတၢ်ကသူသ့လီၤနီၤ, နလဲၤဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်လၢမ့ၤဂ့ၤဂ့ၤဝါဝါ မ့မ့ၢ်နမိၢ်န့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပကတဲ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်ဒီး လဲၤဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်ဝဲဒၣ်အမိၢ်လၢတၢ်ဖံးတၢ်ညၣ်လၢမ့ၤလၢကသူဂ့ၤဂ့ၤဝါဝါနီၤ. ဒီးပကတဲထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်နီၤ အိၣ်ဝဲဖဲသထ့အိၣ်န့ၣ် ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တၢ်ပကတဲဒိၣ်ပိာ်ခွါဒီးဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤယ့, ဖံးတၢ်မၤတၢ်ဒီးခုယ့, နၢ်ဒီးလိၤယ့, အဲၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤနီၤ. ခီဖျိလၢအဝဲနၢ်လိၤဖံးတၢ်မၤတၢ်ဂ့ၤအဃိန့ၣ်န့ၣ်နီၤ သထ့ဖုပှၢ်န့ၣ်နီၤ ဘၣ်သးန့ၢ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်လၢအဖိမုၣ်နီၤ. ဒ်သိးလၢတၢ်ကအဲၣ်လိာ်သးဒီးအဖိမုၣ် တၢ်ကဒုးတ့ဒုးဖျီသးဒီးအဖိမုၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲဒၣ် ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်နီၤ အသထ့ကိးထံၣ်အီၤနီၤ. အသထ့ကိးထံၣ်အီၤဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အသထ့န့ၣ်တဲဘၣ်န့ၢ်အီၤ ဖိဒိၣ်ခွါဧၢနီၤ အဝဲဒၣ် ခဲကနံၣ်ဒု ယအဲၣ်ဒိးတဲနၤလၢ မ့ၢ်နကတဲာ်ကတီၤပာ်နသးလၢပှဲၤလံဧါမၢ်နီၤ, မ့ၢ်နအိၣ်ပာ်နသးလၢနကတီၤပာ်နသးလၢနကဟံးဖိဟံးမါလံဧါနီၤ. ခဲန့ၣ်ဒုးနၤဒုး ယထံၣ်လၢနကြၢးလၢနကဘၣ်အဲၣ်ဒီးယဖိမုၣ်လီၤနီၤ, နဟဲအိၣ်ဒီးယၤဒုး နအဲၣ်ဒီးပှၤဂုၤပှၤဂၤတသ့ဘၣ်နီၤ, နကဘၣ်အဲၣ်ဒီးယဖိမုၣ်လီၤနီၤ. ဒီးပကတဲထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် တုၤလၢနၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢအသထ့အသ့ၣ်ခိၣ်တဲဘၣ်လၢကဘၣ်အဲၣ်ဒီးအသ့ၣ်ခိၣ်ဖိမုၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲတဲဘၣ်န့ၢ်အသ့ၣ်ခိၣ်န့ၣ် သ့ၣ်ခိၣ်ဧၢနီၤ, ယၤဒုးယမ့ၢ်ဘၣ်အဲၣ်ဒီးနဖိမုၣ်ဒုး ယအဲၣ်တသ့တဝၢ်ဒံးဘၣ်နီၤ, ခဲကနံၣ်ဒုးဒီး ခီဖျိလၢ ယကဘၣ်စဲးလဲၤဒၣ်လၢခါဆူညါအိၣ်ဒံးမၢ်နီၤ, ယကဘၣ်လဲၤလၢကစၢ်စီၤပၤအနူၢ် ယကဘၣ်လဲၤထံၣ်လိာ်သးဒီးယဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်အိၣ်ဒံး, အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ယမ့ၢ်လဲၤထံၣ်လိာ်သးဒီးယပုၢ်ယဝဲၢ်မ့ၢ်ဝံၤမးဒီး ယကဘၣ်ဟဲက့ၤက့ၤလၢနအိၣ်မၢ်နီၤ, တလီၤစဲးခဲန့ၣ်ဒုး ယဟံးဖိဟံးမါတသ့ဒံးဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်နီၤ အသ့ၣ်ခိၣ်အီၤဒုးန့ၣ်တဲဘၣ်န့ၢ်အီၤ, အၢနီၤ, လၢဆၢကတီၢ်ခဲကနံၣ်အံၤနီၤ နဟံးဖိဟံးမါမ့ၢ်တသ့ဒံးဘၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့သ့ၣ်န့ၣ်နီၤ နလဲၤလၢကစၢ်စီၤပၤအိၣ်လၢနပုၢ်နဝဲၢ်အိၣ်မ့ၢ်ဝံၤန့ၣ်နီၤ ဟဲက့ၤက့ၤလၢယအိၣ်နီၤ, နကဘၣ်ဟဲက့ၤဟံးဒီးယဖိမုၣ်လီၤ, နၤဒုးနဟးဟံးဒီးပှၤဂၤတသ့ဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုးန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်အသထ့န့ၣ်နီၤ, သထ့ဧၢနီၤ, ဟ့ၣ်ယၤတၢ်ဆၢကတီၢ်တသီလၢယကအိၣ်ဘှံးအိၣ်သါဒီး ယခံန့ၢ်တၢ်ဆၢကတီၢ်လၢယကလဲၤထံၣ်လိာ်သး ယနီၢ်လၢကစၢ်စီၤပၤအနူၢ်မၢ်နီၤ. သနာ်က့ဟီဒုးန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ယကပာ်တီၢ်ယမိၢ်ဖဲဟံၣ်အံၤလီၤနီၤ, ကွၢ်ထွဲန့ၢ်ယမိၢ်ဂ့ၤဂ့ၤနီၤ, တဘၣ်လိၣ်မၤဒၢၣ်မၤလၢာ်အီၤတဂ့ၤနီၤ, ဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်န့ၢ်ယၤတၢ်အီၣ်, ဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်န့ၢ်ယၤလုၢ်အီၣ်လၢတၢ်အီၣ်ဂ့ၤဂ့ၤဝါဝါနီၤ. ဒီးအသထ့ဟီဒုးန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တဲဘၣ်န့ၢ်အီၤန့ၣ်, နတဘၣ်လိၣ်ကိၢ်ဘၣ်နီၤ, လၢနမိၢ်အဂီၢ်န့ၣ် ကကွၢ်ထွဲန့ၢ်နၤဂ့ၤဂ့ၤလီၤနီၤ, နတၢ်လဲၤမ့ၢ်အိၣ်န့ၣ်နလဲၤအီၤ. ပှၤဖဲန့ၣ်ဘျီဒုးန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါသဒါဒုး သူၣ်တမုာ်သးတမုာ်ဝဲဒၣ်လၢအနီၢ်ခံဂၤန့ၣ် လၢအဝဲဒၣ်အတၢ်တဲအဃိန့ၣ်န့ၣ် အမိၢ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်မၤဒၢၣ်အီၤလၢကစီၤပၤအပျဲၢ်အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်ကလဲၤဃုထံၣ်ဝဲဒၣ်အနီၢ်ခံဂၤန့ၣ်ဒီး ကစီၤပၤအပျဲၢ်လၢမၤဒၢၣ်ဝဲဒၣ်အမိၢ်န့ၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တုၤလၢမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်တနံၤဘျီန့ၣ် ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် ကတဲာ်ကတီၤသးဒီးချံၣ်ဒီးဝၣ်ဒီးဘီဒီးနးဘျီန့ၣ် လဲၤဃုဝဲဒၣ်အနီၢ်လၢကစီၤပၤအနူၢ်န့ၣ်နီၤ. လဲၤဃုဝဲဒၣ်အနီၢ်လၢကစီၤပၤအနူၢ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ လဲၤတုၤလၢကစီၤပၤအနူၢ်ခီၣ်ထံးဘျီဒုန့ၣ် အဝဲကိးပသူကိးပလီထီၣ်ဝဲဒၣ်, ဝဲ ကစီၤပၤအိၣ်ဖဲလဲၣ်, ကစီၤပၤအခ့အပှၤအပျဲၢ်လၢမၤဒၢၣ်ဝဲဒၣ်ယမိၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ဟဲလီၣ်ဖျါသုသးဒ်အီၤ, ယနီၢ်ခံဂၤန့ၣ်အိၣ်ဖဲလဲၣ်, ခဲန့ၣ်ဒုးယဘၣ်သးထံၣ်န့ၢ်သု, ခီဖျိလၢသုကဲပှၤကညီလၢတသ့ၣ်ညါမိၢ်အဘျုးအဖှိၣ်အဃိသတးန့ၣ် မိၢ်န့ၣ်ဘၣ်တၢ်မၤဒၢၣ်အီၤ, ခဲန့ၣ်ယဟဲဃုထံၣ်က့ၤန့ၢ်သုလီၤ, ယနီၢ်ခံဂၤန့ၣ်အိၣ်ဖဲလဲၣ်. ပှၤဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တဖျဲညါန့ၣ် ကစီၤပၤအခ့အပှၤအပျဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲလီၤဒ်အီၤ, ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါဟဲအီၤလီၤန့ၣ် ကးဝဲဒၣ်, ဝဲ နၤန့ၣ်မတဂၤလဲၣ်, နဟဲမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်. တဖျဲညါန့ၣ် ပကတဲ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် တတဲအါတၢ်နီတမံၤလၢၤဘၣ်, တဖျဲညါန့ၣ် ဖုလီၤထူတဲာ်မၤဒၢၣ်ကျီဝဲဒၣ်ကစီၤပၤအခ့အပှၤအပျဲၢ် မၤဒၢၣ်ဝဲဒၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဒိကယၤပာ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤအခ့အပှၤအပျဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒုးထိဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါတဂၤန့ၣ်တနၢၤလၢၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤအပျဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒု က့ၤစံၣ်တဲဘၣ်ကစီၤပၤန့ၣ် ကစၢ်စီၤပၤဧၢ, ခဲန့ၣ်ဒု ပှၤဟဲတဂၤနၤ, ပှၤတဂၤန့ၣ်ဒု ဒုးဒၣ်ယၤဒၣ်ထိဒၣ်ကျီဒၣ်ဖျဲးမး, ပဒုးအီၤတနၢၤလၢၤဘၣ်, ခဲကနံၣ်ဒု မ့ၢ်အဟဲဃုထံၣ်မတဂၤလဲၣ်ဒု ပတသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ. အဃိသတးန့ၣ်နီၤ ခဲကနံၣ်ဒုဒီး မ့ၢ်နလဲၤကွၢ်ပျးဝဲတထံၣ်နီၤ, ပမ့ၢ်ဘၣ်ဒုးဒု ပဒုးတနၢၤလၢၤဘၣ်နီၤ, အတဲဝဲဒၣ်လၢဘၣ်သးဟဲထံၣ်လိာ်သးတနၤနီၤ, တဲဝဲဒၣ်လၢဘၣ်သးဟဲဃုထံၣ်အဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်အိၣ်ဖဲအံၤခံဂၤ, အဃိသတးန့ၣ် ကစၢ်စီၤပၤဧၢ နလဲၤကွၢ်ပျးဝဲတထံၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ် လဲၤစံၣ်ထီၣ်လၢတၢ်ချၢဘျီ ကွၢ်ဝဲဒၣ်ဘျီ ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါတဂၤန့ၣ် ဟဲညါဒီးချံၣ်ဒီးဘီဒီးနးနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစၢ်စီၤပၤအပျဲၢ်န့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ် ကစၢ်စီၤပၤဧၢနီၤ, ပှၤတဂၤဒု တဘၣ်လိၣ်မၤဒၢၣ်အီၤ တဘၣ်လိၣ်ဒုးအီၤဘၣ်, ပဒုးအီၤတနၢၤဘၣ်နီၤ, ဟ့ၣ်အီၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢအကထံၣ်လိာ်သးဒီးနၤအီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါတဂၤန့ၣ် ဝဲတၢ်ပိာ်ခွါ နဟဲလၢယအိၣ်န့ၣ် နဟဲဃုမနုၤလဲၣ်, နတၢ်လိၣ်ဘၣ်အိၣ်မနုၤလဲၣ်, ဟဲဃီၤလံတထံၣ်အီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် လဲၤဃီၤလၢကစၢ်စီၤပၤအိၣ်ဘျီန့ၣ် လဲၤတဲန့ၢ်ကစၢ်စီၤပၤ, ကစၢ်စီၤပၤ နၤအံၤလီၤ ခီဖျိလၢနဃိန့ၣ် သုမၤဒၢၣ်ယမိၢ်, ယဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်ခံဂၤလၢနဟဲက့ၤကၠီန့ၣ် နပာ်ယဲဒၣ်ဖဲလဲၣ်, လဲၤကိးန့ၢ်ယၤတထံၣ်. ဒီးနဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်န့ၣ်မတဂၤလီၤ. ကစၢ်စီၤပၤစံး, ယဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်န့ၣ် လၢအလဲၤအီၤလၢထံကျိပူၤ နသုဟဲက့ၤကိးခံဂၤန့ၣ်န့ၣ်. ဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ် ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ်မၢဝဲဒၣ်အပျဲၢ်က့ၤကိးန့ၢ်ဝဲဒၣ် အဒဲမုၣ်ခံဂၤန့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တဖျဲညါန့ၣ်ဘျီန့ၣ် ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢအနီၢ်ခံဂၤန့ၣ် ဟဲထီၣ်ဒီးကစၢ်စီၤပၤအဖိခွါဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် တၢ်ပိာ်ခွါဧၢနီၤ, ခဲန့ၣ်ဒု နနီၢ်ခံဂၤဒု ကဲလီၤက့ၤလၢယဖိခွါအမါလံနီၤ, မၤတဘၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ, ခီဖျိလၢယဖိခွါခံဂၤကွၢ်က့ၤဝဲဒၣ်နနီၢ်အဃိသတးန့ၣ်ဒီး မ့ၢ် နတၢ်သူၣ်တမံသးတမုာ်ဘၣ် အိၣ်တမံၤမံၤဧါနီၤ, နတၢ်သူၣ်က့ၣ်သးကါ တၢ်သူၣ်မံသးတမုာ်ဘၣ် မ့ၢ်အိၣ်ဒီးတဲဘၣ်ယၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် တဲဘၣ်န့ၢ်ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ်, ယတၢ်သူၣ်တမံသးတမုာ်ဘၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်. ခဲကနံၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ ယအဲၣ်ဒိးတဲဘၣ်နသုလၢယဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်ခံဂၤအံၤန့ၣ်နီၤ အတသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်မိၢ်အတၢ်အဲၣ်အတၢ်ခုကယာ်တၢ်ကွၢ်လုၢ်ဒိၣ်ထီၣ်ဘၣ်. ခီဖျိလၢအသုခံဂၤအဃိန့ၣ် ဖဲလၢနသုလဲၤကိးအဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ နသံကွၢ်အီၤလၢ နသုသ့ၣ်ညါထွံၣ်မိၢ်တဒုန့ၣ်ဧါ, အတဲဝဲဒၣ်လၢ အတသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်တဒုန့ၣ်ဘၣ် အဃိသတးန့ၣ် နသုမၤဒၢၣ်ကမၣ်ဘၣ်ယမိၢ်ထွံၣ်မိၢ်တဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ. ခဲကနံၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ ယအဲၣ်ဒိးဟဲတဲပျးဘၣ်က့ၤသုလၢတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ခီဖျိလၢနသုမၤဒၢၣ်ယမိၢ်အဃိသတးန့ၣ်နီၤ ခဲန့ၣ်ယဟဲမၤဒၢၣ်ကဒါက့ၤနခ့နပှၤနပျဲၢ်နဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤအဃိန့ၣ် ယသးမုာ်လံ. တၢ်မ့ၢ်ဟီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တၢ်ကတိၤတၢ်တဲအိၣ်လၢယကဘၣ်ဟဲတဲနၢ်ပၢၢ်က့ၤ ယနီၢ်ခံဂၤအဃိန့ၣ်ဒီး ယဟဲဃုထံၣ်ယနီၢ်ခံဂၤလီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကစီၤပၤန့ၣ်ဒီးလီၤကမၢလီၤကမၣ်ဝဲဒၣ်လၢ အဒဲမုၣ်ခံဂၤန့ၣ် အမိၢ်န့ၣ်နီၤ တမ့ၢ်ပှၤကညီဘၣ် ဘၣ်လၢထွံၣ်မိၢ်သူလၢအပျဲၢ်မၤဒၢၣ်တဒုန့ၣ်ဟီနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်လီၤဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပကတဲ အဝဲဒၣ် တၢ်ပိာ်ခွါထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် တဲအနီၢ်ယၤန့ၣ်ခံဂၤန့ၣ်ဝံၤလီၤဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အနီၢ်ခံဂၤန့ၣ်ဒီးဃ့ဝံသးစူၤက့ၤဝဲဒၣ် ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် မၢက့ၤတဲဘၣ်အမိၢ်လၢနီၤ ဟဲက့ၤအိၣ်က့ၤဒီးပှၤလၢကစီၤပၤနူၢ်အံၤနီၤ ပကအိၣ်က့ၤဒ်သိးသိးနီၤ မၢလီၤက့ၤဝဲဒၣ်အမိၢ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်ဒီး တဲဒၣ်ဒီးအနီၢ်ဖဲန့ၣ်ဝံၤလီၤဒီး အဝဲဃၣ်ခိၣ်ခံဟဲက့ၤနီၤ အဝဲဃၣ်ခိၣ်ခံဟဲက့ၤက့ၤတုၤလၢမိၢ်အိၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဟဲက့ၤတုၤလၢ အသထ့ဟံၣ်အသ့ၣ်ခိၣ်ဟံၣ်ဘျီန့ၣ် ဟဲက့ၤကွၢ်ဝဲဒၣ်နီၤ စံးဝဲဒၣ် ဝ့ၢ်သ့ၣ်ခိၣ်, နကွၢ်န့ၢ်ယမိၢ်ဂ့ၤဂ့ၤဧါ, မ့ၢ်ယမိၢ်အီၣ်ဘၣ်မ့ၤဂ့ၤဂ့ၤဧါနီၤ, ခဲကနံၣ်အံၤဒုဒီး ယလဲၤထံၣ်လိာ်သးယဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်လၢကစီၤပၤအနူၢ်ဝံၤလံနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲဟဲက့ၤတုၤလၢအသ့ၣ်ခိၣ်ဟံၣ်ဘျီန့ၣ် ကွၢ်ဝဲဒၣ်ဘျီန့ၣ် အမိၢ်န့ၣ်နီၤ ပှၤကွၢ်ထွဲန့ၢ်အီၤဂ့ၤဂ့ၤနီၤ, အသ့ၣ်ခိၣ်ကွၢ်ထွဲန့ၢ်အီၤဂ့ၤဂ့ၤလီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပှၤအသ့ၣ်ခိၣ်ဒုအိၣ်ခိးက့ၤအီၤလီၤနီၤ, အသ့ၣ်ခိၣ်ဒုအိၣ်ခိးဝဲဒၣ်လၢ မ့ၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါတဂၤန့ၣ် ကဟဲက့ၤဆံးယလဲၣ်နီၤ, မ့ၢ်ဟဲက့ၤဒုကဒုးတ့ဒုးဖျီဝဲဒၣ်ဒီးအဖိမုၣ်ယါနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲဒၣ် တုၤလၢ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါတဂၤန့ၣ် ဟဲက့ၤတုၤဘျီန့ၣ် အသထ့န့ၣ်ကဲ တဲဘၣ်န့ၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်, ကဲ ဖိခွါဧၢနီၤ, ဝဲဒု စးထီၣ်တနံၤဒီးဆူညါဒု ဒ်နအၢၣ်လီၤယၤအသိးလၢနလဲၤနနီၢ်အိၣ်မ့ၢ်ဝံၤန့ၣ် နမ့ၢ်ဟဲက့ၤန့ၣ် နကဟံးဒီးယဖိမုၣ် နကဘၣ်ဒုးတ့ဒုးဖျီနသးဒီးယဖိမုၣ်ဒု ခဲကနံၣ်အံၤဒုဒီး နကဘၣ်စးလၢဒုးတ့ဒုးဖျီနသးဒီးယဖိမုၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါဒုဒီး ဒ်အတၢ်အၢၣ်လီၤအိၣ်ပာ်ဒီးအသ့ၣ်ခိၣ်ယၤန့ၣ်အသိးန့ၣ်ဒီး အဝဲဘၣ်ဒုးတ့ဒုးဖျီက့ၤဝဲသးဒီးအဖိမုၣ်န့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲဒၣ် တုၤလၢအဝဲမုၢ်နံၤမုၢ်သီလၢ ဘူးလီၤလၢကဘၣ်ဒုးတ့ဒုးဖျီသးဒီးအသထ့ဖိမုၣ်လီၤဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲတဲဘၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ် အသ့ၣ်ခိၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲတဲဘၣ်န့ၢ်အသ့ၣ်ခိၣ်န့ၣ်နီၤ တချုးလၢနဒုးတ့ဒုးဖျီယၤဒီးနဖိမုၣ်ဘၣ်န့ၣ်နီၤ ဟ့ၣ်ယၤတၢ်ဆၢကတီၢ်နီတသီခံသီနီၤ လၢယကဘၣ်ဟ့ၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်ဒီးယမိၢ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပကတဲဝဲဒၣ် အဝဲထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ပကတဲ တဲဘၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်အဖိခွါန့ၣ်, ဖိခွါဧၢနီၤ, တချုးလၢနဒုးတ့ဒုးဖျီနသးဘၣ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဒွဲၣ်အူက့ၤမိၢ်လၢမ့ၣ်အူပူၤနီၤ, နမ့ၢ်ဒွဲၣ်အူက့ၤမိၢ်မးဒီး မိၢ်န့ၣ်ကပူၤက့ၤလၢထွံၣ်တၢ်အိၣ်မူဒီး မိၢ်န့ၣ်ကကဲလီၤက့ၤပှၤကညီလီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဒ်အဝဲတဲအဖိခွါယၤန့ၣ်အသိးဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တဖျဲညါန့ၣ် အဖိခွါန့ၣ် မၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်သ့ၣ်မုၣ်ခိၣ်ဝၣ်မိၢ်မိၢ်နီၢ်နီၢ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲကဒွဲၣ်လီၤအမိၢ်လီၤနီၤ, ကဒွဲၣ်လီၤက့ၤဝဲဒၣ်အမိၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူတဒုန့ၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဖဲလၢအဝဲကဒွဲၣ်လီၤအမိၢ်လီၤဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အသထ့န့ၣ်ဟဲစံးအီၤ, ဒီးဖိခွါ, နမၤကဲၤလီၤမ့ၣ်အူနကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲတဲန့ၢ်အသ့ၣ်ခိၣ်န့ၣ်, သ့ၣ်ခိၣ်ဧၢနီၤ, ခဲကနံၣ်အံၤဒု ယကဘၣ်ဒွဲၣ်လီၤက့ၤယမိၢ်မးနီၤ. ယမိၢ်န့ၣ် ယမ့ၢ်တဒွဲၣ်သံက့ၤအီၤလၢမ့ၣ်အူဘၣ်န့ၣ်န့ၣ်နီၤ အတၢ်အိၣ်မူန့ၣ်တပူၤဒီးထွံၣ်တၢ်အိၣ်မူဘၣ်နီၤ. ယကဘၣ်ဒွဲၣ်ပူၤက့ၤအီၤလၢထွံၣ်တၢ်အိၣ်မူမးဒီး အကကဲထီၣ်က့ၤပှၤကညီမးနီၤ. ခီဖျိလၢအနၢ်ဟူဝဲလၢ ယကဖျီသးဒီးနဖိမုၣ်အဃိသတးန့ၣ်နီၤ အအဲၣ်ဒိးဝဲဒၣ်လၢယကဒွဲၣ်အီၤလၢမ့ၣ်အူဝံၤဒီး တုၤလၢမ့ၢ်ကဲထီၣ်က့ၤပှၤကညီန့ၣ်ဒီး အကမၤလၤကပီၤဘၣ်ယတၢ်တ့တၢ်ဖျီမးနီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး မၢယဒွဲၣ်က့ၤအီၤလၢမ့ၣ်အူနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်ဒီး မၤလီၤဝဲဒၣ်သ့ၣ်မုၣ်ခိၣ်ဝၣ်မၤကဲၤလီၤမ့ၣ်အူဝံၤဘျီဒီး အဝဲဒွဲၣ်လီၤက့ၤဝဲဒၣ်အမိၢ်န့ၣ်နီၤ. ဒွဲၣ်လီၤက့ၤဝဲဒၣ်အမိၢ်ထွံၣ်မိၢ်သူ တုၤလၢဒွဲၣ်လီၤအမိၢ်ကဲၤလီၤဒီတဂၤဝံၤလီၤန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အမိၢ်န့ၣ် ဟဲဖျိးလီၤက့ၤကဲထီၣ်က့ၤလၢပှၤကညီဂ့ၤဂ့ၤဝါဝါတဂၤနီၤ. အမိၢ်န့ၣ်ဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤဒိၣ်တၢ်ဝါဂ့ၤမးနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ မ့ၢ်အသ့ၣ်ခိၣ်ဒုလီၤကမၢကမၣ်နီၤ. အသ့ၣ်ခိၣ်ဒုလီၤကမၢကမၣ်ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ် ဒွဲၣ်က့ၤဝဲဒၣ်ထွံၣ်မိၢ်သူအတၢ်ကဲလီၤဝဲကညီဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ အသုသ့ၣ်န့ၣ်သူၣ်ခုသးခုနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုန့ၣ်ဝံၤန့ၣ်နီၤ ပမ့ၢ်တဲက့ၤလၢဖုၣ်န့ၣ် တုၤလၢတၢ်ဆၢကတီၢ်ဘၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်ဒီး ပကတဲဘၣ်တၢ်ဒုးတ့ဒုးဖျီက့ၤဝဲဒၣ်ဒီးအသ့ၣ်ခိၣ်အဖိမုၣ်နီၤ. ဒီးတုၤလၢမုၢ်နံၤမုၢ်သီတုၤလၢဒုးတ့ဒုးဖျီသးဘျီန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တဖျဲညါန့ၣ်ဒုဒီး ပှၤထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါဒု ဒုးတ့ဒုးဖျီက့ၤသးဒီးသ့ၣ်ခိၣ်အဖိမုၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝဲ ပှၤကမျၢၢ်ထံဖိ ပကတဲပှၤကမျၢၢ်ဒူဖိသဝီဖိဟဲဒီဒူၣ်ဒီထၢနီၤ. တုၤလၢထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါဒုးတ့ဒုးဖျီက့ၤသးဒီးပှၤထူးပှၤတီၤအဖိမုၣ်ဝံၤဘျီဒုန့ၣ်န့ၣ်နီၤ တဖျဲညါန့ၣ်ဒီးထွံၣ်မိၢ်သူအဖိခွါန့ၣ်ဒီးအိၣ်ဘၣ်က့ၤဝဲဒၣ်မုာ်မုာ်ခုၣ်ခုၣ်ဒီးအမိၢ်နီၤ. ဒီးထွံၣ်မိၢ်သူနာ်က့ၤသ့ၣ်ဒီးတၢ်အိၣ်မူန့ၣ်ကဲထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်ပှၤကညီဒီးအိၣ်ဘၣ်က့ၤဝဲဒၣ်မုာ်မုာ်ခုၣ်ခုၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်ဧၢနီၤ ထွံၣ်မိၢ်သူဒီးအဖိသၢဂၤဒု အတၢ်တဲပူတၢ်လၢပျၢၤတယုၢ်ဒု ကတၢၢ်က့ၤဝဲဒၣ်ဖဲအံၤန့ၣ်လီၤနီၤ. တၢ်တဲပူတယုၢ်ဒုဒီးမ့ၢ်မၤသးကၢ်လဲၣ်ကၢ်လီၤဒုတသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ. တၢ်တဲပူတယုၢ်မ့ၢ်လဲၤသးလၢတဘျ့တဆှီဘၣ်ဒီး မ့ၢ်လဲၤသးလၢကမူးကမၣ်မ့ၢ်အိၣ်ဒီး ယနာ်လၢသုကနၢ်ပၢၢ်စၢၤယၤလၢယတၢ်တဲပူ လၢတၢ်ရ့ဆၢကတီၢ်ခဲအံၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ယစံးဘျုးဘၣ်ပှၤကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲး မ်သုကမီၤန့ၢ်အီၣ်ကဲပူၤဒုၣ်ပူၤဒါ အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုး.